Tongana motwilanya pe, gigi ti gigi pasi. Tongana motwilanya pe, gigi ti gigi pono. Ae, ala kolo. Ino neti ya mololo. Singila. Ala kangbi limo so ita, molenge ti kodro, tongana ala yeke baa e na ngoi so. E zengba ala mingi mingi so ala ko kapa ti ga ti ma atënë ti kodro. Mua mozoko ti zangia na be ti ala so kue ayeke sara kusala na dagbata ti Bangui mbirimbiri na ndokua ti kango wâ so ayeke Enerca. Ala tombela na azo kue na a-ita amolenge ti kodro titene ako kapa si aga ma atënë so e yeke tene laso. Ala kangbi limo so na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patra titene amolenge ti kodro aga si ama atënë ti kodro so e yeke tene laso. Singila. Ah oui, baba, mama, ata ala yeke na to, na do, na banga, na bongo ti kodro ti e si ala yeke baa e na ngoi so, e mu na ala singila. E tene nzoni laposo na ala. Wala ala yeke na yanga ti yaka. Ala yeke na ya ti da. Sewa ti ala awara kuâ. Si awende lo na morgue, aza lo na morgue. Nzoni wâ ayeke daa pepe, lo ga moto moko, gi ndali ti ala laso e yeke sara tënë. E yeke dekongo tënë ti wâ. E sara nyen na Nzapa si e yeke baa pasi tongaso? Ataa so e yeke na ndokua ti kango wâ ti dada na ya ti kodro ti e, me pono ti e ahon ndo mbeni ngbanga ti nyen? Mbi yeke rembe sembe londo awe. Ala kangbi limo so ita. Ala kangbi ni gbani gbani. Ah oui. Ala kangbi. Singila mingi na ala so ala ko kapa. Ala yeke gbani so asara be oko na e na ya ti kusala so e yeke sara, ye ni ayeke ngangu, e mu na ala singila. Aita ti mbi amolenge ti Beafrika, baba, mama, sewa, pakara na yapakara so kue ayeke baa e na ngoi so, e mu na ala singila, singila mingi so ala ko kapa na ngoi so, ataa ala yeke na ye fade mingi mingi ti sara. Ala yeda titene ala denge me ti ala ti ma sango na ndö ti kodro, ye so ayeke tambula na ya ti kodro ti ala yeke mingi so na kodro sese ti Amerika, kodro sese ti Franzi, na ya ti dunia mobimba, na kodro sese ti Chine. So aninga ala si na kodro sese ti Beafrika pepe, ala yeke ma gi atënë ni wala ala yeke gue na kodro sese ti Beafrika, aye so kue ayeke sika, vundu ahon ndo be ti ala. Laso e yeke sara sango so ayeke na ndö ti tënë ti Enerca. E hinga na ngoi so e yeke sara tënë, amolenge ti kodro so asara kusala na ya ti dagbata ti Enerca na ndokua ti kango wâ ti dada, ala yeke mingi so adenge me ti ma tënë so e yeke tene. Ala yeke mingi so ayeke duru na tere ti gbia ti kodro, lo gbia ti kodro lo wani lo yeke denge me titene lo ma. Ala yeke mingi so tënë ti wâ ti dada andu ala. Tënë ti wâ ti dada na ya ti kodro ti e abaa gi mbeni kamba poroso pepe, si aza mbeni pepe. Ataa mo yeke zo ti MCU, KNK, FPP, MDD, URCA, MLPC, akamba poroso kue, CRPS, a Patrie, a URPR, UDPS, ala yeke gbani, wala mo yeke na ya ti kamba poroso pepe, tënë ti wâ ti dada abaa mo. Ataa mo yeke kangba, mo yeke maseka, mo yeke molenge, mo yeke foroto, alondo ti du mo laa, tënë ti wâ ti dada abaa mo aussi. Tënë ti wâ ti dada abaa ala so ayeke na ndö ti kodro. Abaa nga ala so ayeke nga na ndö ti kodro pepe. Ala so ye ti ala ayeke daa pepe. Awaziba, ala so ayeke hu pono, tënë ti wâ ti dada abaa ala kue. Tongana amu mo, ague na mo na lapitani. Si tongana tere ti mo ni aso ngangu, aza mo na mbeni palasi so e iri ni atene urgence. Ahunda titene aza ye na hon ti mo so ayeke oxygène. Me wâ ti dada ayeke daa ape, mo sara tongana aga kuâ. Akuta azo ti kodro ti e mingi ahon pepe. Gi sionge didi so ayeke coronavirus si apete ala na ndö ti balaka ti ala. Ala lingbi titene ala su kpe ague na kodro wande titene ala mene yoro wala ala gi mbeni ye ti soigner na tere ti ala pepe. Baa, ayeke gi ndali ti kobela ti sionge didi so. Alingbi tene na kobela ti sionge didi singila mingi na mo. So mo ngba ndia ala na Bangui, ala hinga réalité ni. Ala hinga pasi ti amolenge ti kodro. Kobela ti sionge didi, tongana mo lingbi ti ngba ndia ala encore ahon ti so, titene ala hinga pasi so amolenge ti kodro ayeke baa. Ndali ti tënë ti wâ ti dada so fade ala yeke baa ni. Mo hon na ya ti lapitani. Wâ ti dada ayeke daa. Me ye ni ayeke nyen? Me e yeke na wâ ti dada, e yeke na société so ayeke ndokua so ayeke ka wâ ti dada. Ye ni so asi so ayeke gi nyen? Baa, ayeke aye so apusu e titene e bembe ndo, e sara kua, e goda titene e londoro ya ni. Ala hinga na ya ti kodro ye ayeke use. Na yanga ti mbuzu poto a iri ni politique. Na yanga ti mbuzu poto encore a iri ni démocratie. Démocratie ayeke nyen? Ayeke ye so amu na molenge ti kodro kue ngangu. Ataa ngu ti yanga ti mo ayuru, ngu ti yanga ti mo ayuru pepe. Titene tënë ti yanga ti mo, ye so mo ye na nzara ti be ti mo ayeke gi ni si azo so asara nzara ti luti na ndö ti mo amu ni asara si ye kue ague na legeni titene mo aussi mo baa nzoni. Le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Titene mo zo mo ga gbia ti kodro ayeke gi peuple so, ayeke gi lo so ngu ti yanga ti lo ayuru so laa lo soro mo. Lo soro mo senge pepe. Tënë ti so na popo ti atanga ni kue, na popo ti amba ti lo so kue ngu ti yanga ti ala ayuru, abaa atene ti mo ayuru gi kete. Si tongana mo ga ande gbia, mo yeke sara titene ngu ti yanga ti atanga ni ayuru encore pepe so titene pono ti ala ahunzi. Gbia ti kodro ayeke citoyen tongana mbi na mo. Mais na popo ti e kue e tene il faut mbeni oko ayeke daa so e soro lo, e tene lo ga gbia ti e, ayeke tongaso si e soro lo. E soro lo na lege ti ye so e iri ni atene démocratie. Ngbanga ti so e ye titene lo sara si ngangu so e mu na lo aga nzoni na zo kue aduti nzoni. Ayeke titene lo sara si ngangu so e mu na lo gi ambeni laa aduti nzoni, ambeni aduti nzoni pepe. Baa, démocratie ni laa, pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Mais na ya ti kodro ti e nyen si ayeke si? Ayeke ti laso pepe, ayeke ti ando, angba ti tambula, mais il faut asi na mbeni ngoi ahunzi. Ti so mo mu kodro awe, mo yeke ma peuple ape so ahunzi. E banza gbia ti kodro ayeke ma e. Laso e yeke sara tënë so, e tourner na mbage ti le ti lo. Alimo so kue e yeke sara so lo ma e. E yeke kiri na ndö ni, e yeke za lo le na le na peuple. Titene apeuple ahinga zo so ala soro lo. Est-ce que lo yeke réagir na peko ti yanga ti peuple? Tënë so e yeke tene so, même azo ti MCU abaa laa. Donc tongana ala ye kodro ti ala, e na ala e doit ti luti palasi oko. E tourner e sara tene na gbia ti kodro. Gbia o. Ka mo yeke gbia o. Mbeni gbia ti hongo mo na Be Afrika ayeke daa ape. Mais ye ni ayeke si mo yeke baa wala mo yeke baa ape. Ka comme mo baa so, mo zi yanga mo sara tënë ma. Mais mo yeke sara tënë ape ngbanga ti e. Est-ce que ayeke normal? E soro mo so parce que e pense que, e banza mo yeke na ngangu ti décision. Mo lingbi ti sara ngbanda, ngbanga ni lo so e soro mo. Mais alondo tongana e si mo yeke na ndö ti ngende gbia ni, para ba ti e, pasi ti e, pono ti e, mo yeke baa ni, mo baa mo tene mo yeke baa ape. Est-ce que ayeke nzoni? Baa, ayeke aye so e na ala e yeke sara laso laa. Ayeke aye so amolenge ti kodro kue e doit ti londo e sara laa. Ti baa gi ndo ndali ti développement ti kodro. Alors aye so kue e yeke sara ka, ala hinga fani mingi tongana e luti e dekongo. Ambeni ayeke duti na palasi ti ala atene, oh, ye ti Kerembese so ayeke gi nzara laa, lo yeke dekongo so titene amu na lo ye lo te awe yanga ti lo akanga, lo yeke dekongo so ti gigi poste, tongana amu na lo poste awe ye ahunzi. Aye ti ala so kue e hinga ni, ayeke gi ni, ayeke atënë so ala yeke tene ka. Et puis ala yeke tene ni ayeke hon ndo mbeni. Mais laso e si na mbeni stade so il faut e arrêter ambeni aye. Et laso e na ala e yeke arrêter ni. Fani mingi mbi ma, mo baa mo tene mbi ma ape. Mbi yeda na ni. Mbi zi yanga ape. Mais laso e sara tënë ni titene gbia ti kodro ama, titene amolenge ti kodro kue ama. Tënë ti so même tongana ti so ando atene amu kota le ti angombe abi na Hiroshima na Nagasaki so azo kue laa ahunzi ape. Ambeni angba. Na ya ti kodro zo kue laa abuba ape. Ambeni ayeke angba. Na ya ti kodro ayeke asioni ale ti akasa laa amu ndo kue ape. Anzoni ni ayeke daa. E mu na ala lani tapande ti zo tongana Gbezera Bria so ayeke atapande so e peut ti pika kate na ala. E sara na ala tene ti ababa ti e tongana Willybiro Sako. E sara na ala tene ti ababa ti e tongana ambassadeur ti e na Maroc, Nimaga. Na ya ti lango so e sara tene ti Barkes kete Ngombe, Jean Ngombe Barkes kete. E gonda lo, ye so lo sara na mairie, e gonda lo. Azo so alingbi titene ayo ala na nduzu, il faut ayo ala sans kamene, avec fierté. Parce que na ya ti kodro ti e, tongana ye so ayeke ti nzoni, zo aye gonda ni ape. Mbi mu na ala mbeni tapande so ayeke nduru. Ala so ayeke na mbage ti Sica 1 asara lycée Caron, ala rappelé. Ando mbeni wali ayeke daa so lo ka makara na dawa ti lycée Caron, ti kota ndo ti mandango mbeti so ayeke lycée Caron. Na ndapre so mo baa azo na vongo makara ni. Mais est-ce que lo sara makara ni na magie? Lo yeke yoro ni na huile. Na tere ti lo awali so ayeke ka amakara, ala yeke ka ni na gbengba mafuta. Asara nyen? Azo ado ala ague avo gi makara ti wali so ayeke na huile so. Mais nyen laa, ala ti kango ni na gbengba mafuta so atene? Ala tene na ndo kue atene wali so ayeke ka makara ti lo na huile so atene, comme lo lango na tere ti lycée Caron, lo yeke mu angu so asukula na akua na morgue ti hôpital général laa lo yeke yoro na amakara ni. Du jour au lendemain azo akpe makara ti lo so. Akpe ni, lo yoro gi lo, lo duti so zo aga ape. Parce que Centrafricain ayeke prêt ti tuku mbutu na ya ti nzoni kobe so zo ayeke lekere. Ayeke ton so si ala yeke buba azo, ayeke buba image ti azo, ayeke détruire azo. Mbeni wali ni encore, lo yeke ka makara ti lo na croisement ti Benz-vi Sica so. Atene wali so, lo yeke mu akulusu ti lo, lo za na ya ti ngu, lo sukula ni awe, lo mu ngu ni si lo yoro na makara ni, azo akpe wali so. Azo, acentrafricain ayeke ninga ti buba azo. Mais ala so ayeke nzoni, e yo ala na nduzu. Ala ti sioni ni so, ala yeke ngba na place ti ala. Ayeke ton so si ambeni ayeke tene. Même na ya ti MCU un peu partout, ayeke tene, oh, Maïté so. Baa lo so lo yeke gi poste laa, ayeke vo lo. Ambeni ayeke pensé ton so. Mais laso na ndö ti tënë ti Enerca so mbi yeke joué vie ti mbi na ndö ni. Mbi za vie ti mbi en jeu titene société Enerca alondo. Titene acentrafricain kue awara wâ ti dada. E na ala e yeke rétablir agba ti avérité. E ayeke na ndö ti Enerca. Si ye kue achangé. Parce que ala baa mbi. Donc mbi so ala baa mbi so, place so ala duti da kâ so, kekereke, Nzapa azi lege, mbi peut duti da pe. Si mbi ni ala doit ti maintenir mbi gi na place so mbi yeke da so, ti za ye kue na ndö ti mbi titene mbi ngba gi na place ni, ti gi na aye lege kue ti kanga yanga ti mbi, ti empêcher mbi, ti détruire mbi, ti détruire image ti mbi, et puis ala continuer ti détruire kodro ni ti gue na ni. Mais mbi dekongo so ngbanga ti nyen? Titene kodro achanger. Ala baa mbi, donc mbi, mbi peut ape. Donc mbi, mbi peut ti mbi ape. S'il faut a maintenir mbi na ya ti popoto. Agi aye kue, atene ni, agi amba ti mbi amaseka, aza atene na yanga ti ala titene adétruire mbi. Et puis agi na alege kue atene bon, baa lo, image ti lo laa, atene ni ague na ni. Il faut mbi Kerembese, kozo ni ti linda na ya ti dossier ti Enerca so ayeke kota dossier, mbi fa na ala ngobo ti tiri ti mbi. Et puis mbi ye acentrafricain, ala so kue ayeke ma mbi, ala gboto ya ni, ala londo ya ni. Kekereke na apalasi ti ala so ayeke da, même mbi Kerembese mbi duti da ape, ala tene na azo ni. Mbi yeke sara ye so airi ni atene communication na deux volets. Kozo communication so mbi yeke sara ayeke analyse, ayeke décryptage, ayeke reportage. So ayeke information so mbi yeke gue na pekoni, mbi wani mbi yeke gue ndali ti so mbi hinga mbi tene a intéressé acentrafricain, mbi yeke londo ya ni. Compte tenu ti aétude ti mbi so mbi sara, so mbi hinga mbi tene baa ye tongaso atia acentrafricain. C'est pour cela que ala yeke baa ambeni information mbi yeke martelé ni, mbi yeke analysé ni, mbi yeke répété ni même na ya ti adomaine ndenge na ndenge titene acentrafricain acomprend, parce que mbi yeke gi ti conscientisé. So ayeke kua ti communication so, ayeke ligne communicationnelle so mbi wani mbi adopté na mbi. Kozo ni. Use communication so mbi yeke sara ayeke acommunication so parfois azo ayeke hunda na mbi, so ayeke communication à la demande. Et aye so ayeke communication à la demande ti mbi, ayeke communication so afacturé ni. Mbi facturé ni. Il faut acentrafricain ahinga kua ti mbi. Et depuis toujours mbi tene ka na ala. Et puis mbi répété na ala. Mais laso il faut mbi na ala e duti clair na ndö ni. Mais acommunication so ala ayeke à la demande, ayeke communication kirikiri pepe. Tongana ye ni ayeke na lege ni, mbi londo mbi sara ni. Mais tongana ayeke propre pepe, ayeke détruire kodro, mbi yeke sara ni ape. Mbi mu na ala tapande oko. Tongana gbia ti kodro amu kodro, lo soro ala so ayeke mu maboko na lo na ya ti ngoro gbia, agbene gbia na agbenyo gbia, agbego gbia. Lo mu amolenge ti kodro, na popo ti ala ambeni ayeke da so atene awu na ndö ti ala lani. Mbi mu tapande ti zo tongana Virginie Mbaïkoua. Azo adekongo lani, ala dabe ti ala, ala girisa ape. Azonga lo, atraité lo de tout. Lo ke ceci, lo ke cela, lo ke ceci, lo ke cela. Virginie Mbaïkoua acontacté mbi. Kerembese, baa ye ton so asi, ye ton so asi, est-ce que mo peut ti sara na ni ye, airi ni nyen? Na yanga ti mbuzu Poto, communication, marketing. Ayeke tongana ti so ala yeke baa aquotidien na Bangui. Zo tongana Maka Gbossokotto so lo yeke wa ti Citoyen, lo yeke vivre na nyen? Na ye so airi ni atene encartage. Par jour so ayeke ka ajournaux na Bangui, apeut ti rapporter gi 20 à 30 000. Mais tongana ala yeke baa ayeke za ye mingi na ya ni, so ayeke apublicité ou ayeke ambeni aye, ayeke ge si lo yeke gagner vie ti lo da. Encartage oko, page oko ayeke 170 000 francs CFA. Lo yeke na ni au moins 6 na ya ti page, na ya ti journal ti lo par jour. Si lo yeke na ni 6 so mo multiplier par 5, sans compter ye so MINUSCA ayeke mu na chaque fin du mois, lo sigi da. Et tongana ayeke encartage ti BEAC, Citoyen, lo yeke moins ti lo, ayeke gi 3 millions, 4 millions, même ti par jour so kite ni adan. Donc mbi, encartage ti mbi ayeke communication marketing so mbi sara. Virginie Mbaïkoua ayeke ministre. Mbi, mbi peut ti londo, mbi to famille ti mbi, sewa ti mbi, mbi za na Paris ge, mbi londo jusqu'à na Lyon, mbi gue mbi duti kâ, mbi sara gi kua ngbii, mbi londo mbi kiri sans pata oko ape. Impossible. Mbi yeke tene na wali ti mbi na amolenge ti mbi la mbi hon, mbi gue sara kua. Facture. Ayeke ton so lo paye facture ti mbi. Mbi gue mbi sara kua ti mbi, mbi kiri. Mais lo, est-ce que so mbi sara kua ni so, ala kue arappeler, na pekoni zo wa la azi yanga, na pekoni zo wa la asara tënë ti lo? Mais est-ce que lo, en tant que ministre, la oko lo tene na amba ti lo na ya ti ngoro gbia, tongana iri ti ni ahon ape, grâce na Maïté, grâce na Kerembese, est-ce que lo témoigne mbi? Mbi hinga ape. Peut-être lo témoigne mbi ape. Peut-être lo peut gi kâ tene, oh, Kerembese so asara ge ton so amu na ala nginza. Peut-être lo tene ton so. Reconnaissance est bien. Donc il faut ala hinga. Kozo ni la. Use ni, ministre Mbaïpo ti affaires étrangères, anommé lo. Anommé lo. Azo ayeke sali lo. Wali ti so, wali ti président Touadéra, wali ti Grebada, wali ti so, wali ti so. Allô, Kerembese. Oui, agence ti communication. Ani la sa si mbi gue yo veste mbi sa, mbi sa ngia ti tene mbi sa ye ti kiki ape. Bon, ye ni tongana, bon, condition ti mbi la, mais ye ni tongana mbi vérifier ayeke vrai, mbi sara kua ni ape. Tongana aye ni so aye vrai, mbi sara kua ni ape. Mais tongana aye vene, si abi tënë na ndö ti mo, mbi yeke rétablir vérité ti yo mo na nduzu. Ayeke tongaso Kerembese asigi une fois ndo ade. Est-ce que lo témoin ni? Lo tene ni jusqu'à asi na mê ti gbia ti kodro, asi na mê ti akota ti kodro. Mais ti azo so ahinga ape atene oui, Kerembese avola wa. Non, mais mbi yeke communication, tongana mbi gi londo ge na côté so ayeke agence ti communication. Il faut acentrafricain ahinga. Premier ministre Ngrébada aga na France. Lo iri mbi, e wara tënë na restaurant, e te. Mbi vérifier ambeni information. Lo nga lo vunga mbi ambeni information. Et puis mbi coordonner ni mbi, asi na ye so lo ye ti faire passer mbeni message. Et message so lo ye ti faire passer atene nda ti intérêt ti acentrafricain kue. Lo respecter facture ti mbi, mbi sara kua ti lo. Point à la ligne. Ministre Dondra, mbi mu ambeni disposition lani. Après tongaso mbi komanse pika pika, mbi ta lo mbi tene facture ti mbi, mais condition ti mbi. Mbi yeke zo ti zo so mbi ye titene amu na lo susu lakue ape, mbi ye yongo ti mbi tene mbi wani mbi gboto susu ti mbi. Mbi déposer na ala na Bangui demande ti aval. Mbi sara formation ti diplomatie, école ti mbi a coûter 9000 euros. Acompte ni 6000 et quelques, il faut tongana mbi ga soutenir, il faut mbi payer tant, 9000. Mbi na charge. Mais kodro ti mbi aussi apeut ti payer na mbi. La oko kodro ti mbi apayer na mbi bourse ape, lo payer na mbi ye oko ape, lo occuper na mbi ape. Kete, mbi nda séminaire. Mbi sara école na séminaire. Ambeti so kue séminaire amu na mbi. Mbi sigi gi bac droit mbi hon. Kodro ti mbi asara ye oko na mbi ape. Donc asi même moment, kodro ti mbi apeut ti aider mbi. Donc mbi hunda ye oko na mo pepe, ministre, mbi supplier mo pepe, mo appuyer gi dossier ti mbi titene aval so asigi. La oko aval ni asigi ape. Jusqu'à laso mbi wani mbi futa école ti mbi. La oko ape. C'est-à-dire que mbi wani la oko ape. Et tango so mbi hunzi formation ni, mbeni moment problème aya ti ngoro ti si entre lo na Guinon, na Guinon alondo apika ye. Apropre sewa ti lo acontacter mbi, ngambe ti lo acontacter mbi, mbi tene mbi mercenaire ape. Parce que mercenaire la si tongana mbeni zo attaquer mo, mo contacter lo. Mbi agence ti communication. Donc tongana mbi mu wango na lege ti communication, arespecter ni. Et c'est comme ça. Il faut acentrafricain ahinga que ambeni azo ayeke da ayeke na personnalité. Lo hinga ye so lo sara, lo gue kirikiri pepe. Et puis mbi, mbi na personnalité. Donc mbi londo, mbi dekongo, mbi tene na ala depuis toujours. Même propre asewa ti mbi, mbi peut ti sacrifier ala. Même propre mama ti mbi, mbi peut sacrifier lo ndali ti intérêt ti Centrafrique. Ça veut dire que mbi sara ni, mbi capable ti sara ni. Parce qu'il faut asi mbeni temps Centrafrique alondo. Mbi londo lani ti dekongo nda ti Azur. Ala hinga oke la aproposé na mbi tene yanga ti mbi akanga. Mbi zi yanga. Mbi gue na ni jusqu'à azo ti apersonnel ti Azur ayeke laso na ayeke à l'aise. Mbi londo nda ti Enerca. Ala hinga oke la aproposé na mbi. Ambeni atene 10 000 euros. Kanga yanga ti mo. Ambeni airi mbi, amenacé mbi même. Mo ngba ti continuer ani e finir na mo. Ambeni adiko mbi atoka ngiza. Atoka ngiza asara Western Union. Ade mbi ko mbi mu ngiza ni ape, ala baa ni. Donc, ala baa ni na Western Union. Ala baa ni. 855 euros, 05 centimes, 5 centimes. Western Union. C'est-à-dire que ala iri mbi, mbi accepté jeu ni, mbi joué, mbi prêté na jeu ni. Mbi prêté na jeu ni. Ba atoka mo 400 000 francs. Mbi tene 400 000 ague ape. Mbi valeur 400 000 a augmenté mbi 1 million 200. Bon, atoka compte. Parce que mbi ye fa des preuves. Mbi ye fa de niveau so e doit ti si dä. Tongana ala nzi ngiza na Enerca pepe, tongana ala gi ti sara sioni na Enerca pepe, ala ye kanga yanga ti mbi ape. Tongana ye so ala sara kâ ayeke na legeni, ala ye kanga yanga ti mbi ape. Tongana ye ni ayeke na legeni kâ, ala ye gi titene yanga ti mbi akanga ape, ala corrompre mbi ape. Pourquoi ala ye ti corrompre mbi? Ala imaginer adekongo so depuis toujours mbi de so. Titene Centrafrique achangé so. Donc, e kete dekongo atoka gi 800 euros, 1000 euros, 2000 euros, yanga ti mbi akanga. Mbi yeke sara ka ye so aye ni atene live, à charge, et puis à décharge. Ati décharge ni so ayeke ti so tene ayeke na ndö ti mo ape. Ayeke gi awataka. Azo amu vuko bongo ayu na mo. Si mbi Kerembese mbi baa ni, ayeke vuko bongo, mbi tene, baa ye ti lo ni so ayeke vuru bongo. Atene ni gi titene anuire na lo. Atene ni gi titene anuire na lo. Mbi Kerembese mbi londo mbi luti. Mais tongana ye ni ayeke sioni ye, mbi peut ti luti na peko ti mo pepe, parce que mbi sara communication ni ndali ti e. Mbi yeke dekongo ni ndali ti e. Et puis ala mu ngiza ni atoka. Donc titene atene nyen laa, Kerembese ate awe lo zi yanga ape. Et puis awe, donc, oh non, tongana Kerembese alondo ka lo dekongo so, tongana ala baa tongaso akanda lo. Kerembese ape. Ala hinga mbi ape. Ala hinga mbi ape. Ala hinga parcours ti mbi ape. Ambeni azo aye sara tënë ti mbi, mais ala hinga mbi ape. Azo so ahinga mbi so, ahinga que mbi est intraitable. Ahinga que mbi ayeke ni, ayeke ni. Ayeke ni ape, ayeke ni ape. C'est pour cela que mbi ende. Mais mbi sara ni na ya ti respect. Mbi manqué respect na zo pepe. Centrafrique adoit ti changer. Et ayeke changer ande. Na ala so ayeke yeda ou na ala so ayeke yeda pepe, ayeke changer. Ala so apenser que na ngiza ala peut ti corrompre, ala peut ti changer mentalité ti azo, ala peut ti humilier azo, ala peut ti sara ngia na azo. Ala yeke perdre temps ti ala. Ayeke mbeni rouleau compresseur. Asara combien d'années laa mbi na ya ti communication? Combien d'années laa mbi sara publication? Combien d'années laa mbi sara ye so tout? La oko mbi ti, la oko ala baa mbeni ye. Parce que mbi hinga ti bongbi ye pepe. Même mo ga na ye ni, mbi tene na ya ti mbi, taa tënë ni e gue na ni. Parce que principe ti mbi, Centrafrique adoit ti changer. Et exemple ti Enerca ayeke ye so ayeke grave. A-ita ti mbi, mbi tene na gbia ti kodro, tongana lo ma mbi. Tongana akota zo ti kodro ayeke ma mbi, ala mu responsabilité ti ala pepe. Enerca aye ti. Enerca aye ti. D'ailleurs lo ti awe. Enerca ti awe. Parce que ye so aye passé na Enerca so aye possible ape. Ala imaginer na Bangui. Ajournaliste, ok. So agi ti mener investigation par rapport na crise na ye so ake na Bangui, amu na ala 200 000, 300 000 awe aleke tere aduti. Et puis mbi, atoka mbeni awa angba tena angba accord titene aga atingbi mbi anga mbi aga 2000 euros, donc mo calme zo awe. Mbi he ngia. Et puis mbi he ala parce que ala hinga mbi ape. Ala hinga ngbanga ti nyen mbi tiri ape. Atiri so ko mbi tiri, zo ake na peko ti mbi pepe, zo apusu mbi pepe, zo la hunda mbi si mbi tiri pepe. Mais mbi tiri ndali ti peuple. Mbi tiri titene kodro ni asigi. Et puis titene asigi so il faut mbeni azo ake daa. Et puis il faut tongana amara ti mbi Kerembese so ake daa gbani so e gue. C'est pour cela que mbi est prêt, ala baa parfois même na ndo Kerembese. Amba ti mbi aga so mbi est prêt ti zi aye so kue, aveste so, e descend na ti popoto, e sa ngia na ti popoto kangbi e londo e gue. Parce que e na ala ti popoto so kue so, tongana e ma tere so, ala ti nduzu so ala e kpe. C'est pour ça que logique ti e na ala ti popoto na doit du ti clair. Sani tene ti mbi zaba titene kodro ti ague na ndo. Ake commencer na Enerca. Alors a-ita ti mbi, introduction ni ayo mais ake important titene ala comprendre, titene ala hinga ngbanga ti nyen si e ke tiri. Nyen la ake na Enerca nyen? Aye so ake na Enerca nyen? Laso mbi planter décor ti Enerca kete. Mbi sara tënë ti Banguitoumba. Parce que na ya ti équipe ti mauru ti Enerca, Blaise Banguitoumba ake tongana 10 ni, lo ke tongana Zidane ni, lo ke tongana Messi ni. Lo la lo ke dribbler ballon ni. Et il est dangereux. Et puis mbi ye ti préciser na acentrafricain. Pourquoi mbi commencer na Blaise Banguitoumba? Mbi commencer na lo senge ape parce que Blaise Banguitoumba ake famille ti mbi. Lo ke sewa ti mbi direct. Ala comprendre pourquoi mbi na yaya ti lo na sese ti poto ge, Magloire, na atanga ni so e sara famille. Parce que mbi vo ala vongo ape. Ala kue avo mbi ape. So ake famille ti mbi. Et mbi, tongana mo yeke famille ti mbi si mo na ya ti mauru, mo la mbi ke gbu mo, mo ke ma songo ni parce que mbi ke commencer na mo. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Et puis mbi ke gbu lo laso na façon so mbi ke gbu lo. Mbi ye titene atanga ni abaa comment propre ita ti mbi, mbi gbu lo. Et ala imaginer comment mbi gbu ita ti mbi. Mais tongana ala, est-ce que mbi louper ala? Mbi louper ala. Mbi peut ti louper ala. Et donc lo Blaise laso mbi gbu lo nzoni parce que zo so lo fait partie ti azo so ake dribbler ballon ni. Zo so afa Enerca. Zo so akpakara Enerca na ya ti sese. Enerca amu lo foroto, atoka lo na formation. Lo ga na kodro sese ti poto, lo tambula, lo manda angangu ambeti, lo sigi ingénieur électromécanique wala technique wala nyen ti aye ti ala ni. C'est-à-dire qu'en principe, lo Blaise Banguitoumba, ye so lo doit ti sara ndali ti kodro, ake tënë ti Enerca pepe. Ake titene lo réfléchir comment lo peut ti produire wa. Lo réfléchir comment lo produire wa. Titene aparti ni acentrafricain kue awara wa. Et non titene lo réfléchir comment lo doit ti ndi Enerca, ti kinda Enerca. Ye so lo Blaise Banguitoumba lo doit sara la. Mais est-ce que ake ni la lo sara? Lo sara ni la oko pepe. Alors, kozo ni si mbi londoro ya ti lo Blaise Banguitoumba, mbi ye titene ala hinga Enerca. Mbi tene na ala, mbi tene Enerca, capital ti lo ake 4 milliards 800 millions. Dette ti Enerca mbi tene ake double ti capital ti lo. Mbi ke fa na ala dette exacte ti Enerca ake 7 milliards 487 millions 288 376 francs CFA. So dette ti lo auprès ti CBCA la. Lo mu mbeni crédit carte ti 1 milliard. Et quel que soit de lo futa ni pepe, lo ngba encore na mbeni crédit ti 3 milliards. Donc lo ti 1 milliard ni so ahundi, lo ti 3 milliards ni so ake londo. Donc adette ti lo, abongbi na adividende, ambeni anginza ni so na mbage, abongbi ni tout. Ni laa mbi fa na ala montant so, chiffre so, doute aye daa ape. Doute aye daa ape. Baa société ni déjà lo yeke déficitaire, lo ti awe. Mais problème ti Enerca aye ge pepe. Ala rappeler, depuis toujours, e na ala yeke na mbeni facturation so Enerca aye mu ka na e. C'est-à-dire facturation ni ague na mo na yanga daa. Il y a de cela quelques années, est-ce que ala baa encore facturation ti Enerca na yanga daa ti ala? Mbi hunda na acentrafricain tout so aye ma mbi. Lawa e sara mbeni limo ge na ndö ti Enerca, mbeni centrafricain ahiri mbi, mbi rappeler. Atene: Ita Kerembese, baa ni, ni gue ni sara abonnement na Enerca. Mais ni duti ni ku, facture aga ape. 1 mois, 2 mois, facture aga ape. Ni duti gbaa, ni londo. Ni gue na Enerca, ni gue ni payer, ni wara nga mbeni facture ape. Laoko aréclamer na ni ape. Jusqu'actuellement ni payer gi deux factures. Depuis so ni mu wâ so, ni yeke na facture ape. Mbi pense aso aye suivre mbi, aso ake suivre adébat so e sara na ndö ti Enerca so, azo ake iri, ala rappeler. Mais tënë so lo tene so asara ya ti li ti mbi nzoni pepe. Mbi gi ti comprendre ni, ye ni alondo tongana nyen. Enerca a changer système ti facturation ti lo. C'est-à-dire que facturation ake encore daa pepe. Ala gbu li ti ala kâ ngbii aga na mbeni projet so airi ni atene projet e-webs. So lo aga mbeni logiciel so a coûter 100 millions. Atene logiciel ni so, lo laa fadeso ake titene aye ti wâ kue a passer na ndö ti logiciel ni. Et donc logiciel ni so ala imposer lo, ague na lo ngbii, avenant ti logiciel ni a coûter na Enerca 400 millions. Mais logiciel so, laoko asigi na facture ti wâ ti zo pepe. Laoko ape. C'est-à-dire lo ga même lo détruire listing ti a-abonné ti Enerca kue. Donc Enerca ahinga a-abonné ti lo encore pratiquement. Mo peut duti na wâ, tongana zo ti Enerca aga na mo pepe, mo ke hinga ape, même facture aga, mo hinga ape. Donc ala ye duti, parfois ala rappeler gi na azo ni, et puis ake tokua na mo convocation. Mo londo kâ convocation ni, mo ga mo payer wâ ni awe. Ake mu na mo mbeni forfait, mo payer ni awe. Asara na mo facture ni gi na bic na feuille. C'est-à-dire que ala ke utiliser gi feuille de frappe, asara mo facture. C'est comme ça que l'Enerca fonctionne. Est-ce que société so, lo ti kono ti gue ayo, est-ce que ake normal? C'est-à-dire que gba ti a-abonné a glisser na ya ti base de données ti Enerca, tout simplement parce que ala ga na fini logiciel so ake e-webs, so a maîtriser base de données pepe. Donc Enerca so ake vivre aussi na paiement ti afacture ti lo, lo perdre abase de données. Kozo ni laa. Mais use ni, en plus ti aso kue, Enerca, ala za na sese mbeni société ti mawuru na ya ti Enerca so lani airi lo Ezingo. Azo adekongo ndali ti Ezingo ni. Ala gue ngbii, ala changer Ezingo ni na Novatis Centrafrique SARL. Novatis Centrafrique SARL so, lo faire payer na Enerca facture. Aye gi amenge ti Enerca ni o. So na ndö ni mo ke wara Zidane, mo ke wara Messi, ni so ake Bangui Toumba. Parce que spécialiste ti création ti amarché ni, lo ke na place so, agonzo ni lo ke hinga aye ni. Donc ala créer, a fait payer facture na Enerca ti 98 millions 381 322 francs. Tellement que facture ni akono, contrôleur financier ni atene ni peut tene ni accepter tene Enerca payer pepe. Ala contourner lo. Ala payer, ala mu nginza ni. Ala contourner lo tongaso. Mbi za na appréciation ti ala. Mbeni afacture fictive aye daa so, même si gozo ake daa ou gozo ake daa pepe, chaque mois Enerca payer nginza na Novatis, so apermettre na achef de bande so na ya ni so titene ala te anginza ni. Lo payer nginza na ala. Kozoni si mbi linda ti londo sango ngangu na ndö ti Bangui Toumba, mbi ti sara mbeni tënë na mbeni molenge ti kodro oko. Mbi préférer ti di iri ti lo, parce que mbi respecter lo. Mais ndali ti Enerca, na tiri so mbi tiri tënë ti Enerca, tongana lo luti na lege ti mbi ti gi ti merder, mbi garantir lo que mbi yeke tourner yanga ti ngombe ti mbi na ndö ti lo. Et puis mbi yeke rassurer tere ti mbi titene ngombe ni ague na ndö ti lo jusqu'à ce que ye kue aga nzoni. Ayeke zo wa? Ayeke Javon Papa. Pourquoi mbi tene ni? Mbi kue mbi hinga, zo kue ahinga ayeke fini ye na lo Javan Papa pepe. Na ngbere régime so ayeke régime ti président François Bozizé Yangouvonda, ayeke ye so lo yeke sara laa. Lo yeke gue, lo yeke baa DG, que mo sara kua ni nzoni, mo sara kua ni nzoni pepe, mo baa kota zo ti société ayeke mu na lo anginza. Lo yeke voro ala, lo yeke tene anzoni tënë na ndö ti ala, titene gbia ti kodro ti lani so ayeke François Bozizé azi ala laoko na kua pepe. Et puis lo yeke gue lo baa gbia ti kodro, lo yeke gonda ala ka. So ayeke Ancien Testament laa. Centrafrique ti laso so, mo yeke gi DG so mo sara kua ti mo na lege ni, zo kue apika bravo na ndö ti mo. C'est tout. E kue e baa lani mo Javan Papa. Mo londo amu na mo 5 millions. Et ça, c'est de source sûre. Mo gue na Boali, mo gonda kua ka ti fa que ye kue atambula na lege ni. Tout simplement parce que mo wara ye ti mo. Donc mo ye titene gbia ti kodro akanga le ti lo. Mais e sara ni tënë ti zo pepe, tënë ti Centrafrique. Tënë so mo tene na ya ti lango so, na mbage ti fu, na nganda, na place ti nyongo ye so mo nyon daa, so mo tene na ere ti gbia ti kodro so, mbi ma ni tout. Mais mbi tene na mo, ndali ti acentrafricain, wâ ti dada so ayeke tënë ti acentrafricain tout. Ayeke tënë ti mbeni si aza mbeni pepe. Tiri ti poroso ti mo na aye ti mo abaa mo. Mbi zi yanga daa pepe. Mais ndali ti Enerca so, so ayeke tiri so ayeke tiri ti acentrafricain. Mbi yeke za li ti mbi daa. Mais tongana mo tene mo ye ti za maboko ti mo daa, parce que mo ye gi tënë ti ya ti bozo ti mo, mo pensé na intérêt ti acentrafricain pepe, mbi kere mbese, mbi gue na mo ngangu. Mbi gue na mo ngangu. Mbi ye titene aduti clair. Donc azo ti tengo ye, ala zi tere ti ala. Aza acentrafricain, ala so ayeke na souci ti kodro, amolenge ti kodro so kue ayeke vunga sango, ala so kue ayeke awalondongo sango, ajournaliste, ala so aye kodro ti ala, so ayeke prêt ti sacrifier. Tiri ti Enerca so, tongana e tiri, wâ ti dada aga na ya ti kodro kue, kanda e kue laa e baa nzoni. Parenthèse so mbi zi laa. Mbi londo na ndö ti tënë so, mbi si na ndö ti dossier so ayeke ngangu, dossier so ayeke bube ti e laso. Ayeke tënë ti Banguitoumba. Mais ala za si mbi fa na ala. Na ya ti Enerca, ala yeke wara ye so e iri ni atene aprojet ayeke ka gbani. Projet CEMAC ayeke daa, so ayeke nda ti a-électrification intensive, titene kodro, wâ amu ya ti Beafrika. Ala yeke wara projet Banque mondiale, PURS. Ayeke titene arépondre, awara, agi na lege kue ti kanga du ti aparaba ti wâ so ayeke na ya ti kodro ti e. Projet AFD, projet gouvernement chinois, projet BAD, projet Banque mondiale so ayeke PURACEL, projet Banque mondiale so ayeke PACEL, projet Banque mondiale so ayeke RCA-RDC. Ala baa nombre ti aprojet so. Mais pourquoi lakue arésoudre le problème na e? Agba ti aprojet so na ya ti Enerca so ngbanga ti e. Ala gi ngbii ti baa gbe ti aprojet so. Aprojet ni plupart ni ahunzi, mais lakue asara restitution ni pepe, lakue arésoudre le problème pepe. Azo laa e tengi za ni. Est-ce que azo agi ti hinga? Jamais. Lo Magloire, ye so so Banguitoumba Blaise, lo yeke nyen? Faut ala hinga. Na Enerca, lo yeke kete zo pepe. Lo occupé kota poste. Lo yeke achef ti adirecteur ti étude na ti distribution. Donc ye kue ayeke tambula na mbage ti lo. Ye kue ayeke hon na gbe ti le ti lo. Akota kota mawulu, lo laa lo yeke baa ndo na ndö ni. Mbeni mawulu so e ye ala hinga. Ala yeke ma tënë ti projet lampadaire solaire. Ala yeke tambula na ya ti Bangui abaa, amu lege ti Ndeke Luka, amonté ngbii, ague na yanga da ti baba ti mbi Sarandji, ague na yanga da ti DG ti Enerca. Ala baa projet ti panneau solaire so. Zo laa ayeke baa ndo, ayeke bembe ndo, ayeke baa ye kue na ndö ni? Blaise Banguitoumba. Projet so acoûté, ok, 17 milliards. Ala wara projet ni tongana nyen? Gi ambeni amolenge ti kodro so asara oko na palasi ti kango wâ, so ague na Tunisie. Ala laa ague abaa ni kâ, ayeke pendere projet. Ala ga, ala lekere ni titene projet ni. Donc gbia ti kodro aussi, naturellement, lo yeke compter fade na ndö ti projet so titene lo mener campagne présidentielle ti lo, électorale ti lo. Parce que tongana projet ni aréussi, zo so ayeke capitaliser, zo ayeke lo, ayeke venable. Et projet ni, tant ti so apasser na Tunisie so, ayeke ni laa arespecter na Bangui, ayeke fade kota projet. Nginza ni laa adefa doctorat, ayongoro maboko so ayeke Blaise Banguitoumba. Non, ni ani gue ti gi aye ni, lo linda Cameroun awe. Donc lo gue gi adangungu. Ala baa ye ni. Ala baa ampoule ti wâ ni, lampadaire solaire so, na ya ti projet ni, ampoule ni ayeke 80 watts. Ala mu ampoule ti 18 watts wala 17 watts laa ala za. C'est-à-dire que wâ ti yanga ti lege akpa veilleuse, c'est comme si bougie. Pupu asara so amu lampadaire ni akiri na lo mbage ka, même pupu aga akiri na lo ge, c'est-à-dire que ayeke to dangalinga. Pupu ague ngbii abaa lampadaire ni na ti ngonda. Tout simplement parce que vrai nginza ni ala te ni. Na ya ti tengo nginza so, Piri kue amu nga ti ti lo, lo wara 55 millions na ya ni. So ti ya ti bozo ti lo. Fadeso amu na lo ti so lo tene ni yeke zi ni na iri ti président de la République ti gue titene ni battre campagne. Tongana ayeke so ape ala mener, ala gue mener investigation ma. Mbi Kerembesse mbi sigi na ni. Parce que ala yeke buba iri ti gbia ti kodro, lo laa lo tokua ala ape, lo mu responsabilité ti lo. Mais tongana lo zi yanga ape, donc lo laa lo tokua ala. Et comme mbi ma ni, mbi zi yanga. Mbi zi yanga. Projet so zéro. 17 milliards. Zéro. Banguitoumba. Banguitoumba na niveau ti Enerca. Na ya ti bureau ti lo personnellement. Alibanais, akota azo so tout, agrossiste, apoids lourd. So aye ti sara extension, aye ti wâ titene asara extension, ala yeke ga au lieu titene ala gue na porte légale, ala yeke gue na lo na ya ti bureau ti lo. Lo laa lo yeke sara na ala, lo yeke facturer ala, ala yeke mu na lo nginza ni, lo mu kete lo yeke reverser na Enerca. Et comme lo na aDG ni ala kue ayeke oko, mbeni zo azi yanga na lo pepe. So ayeke mawulu ti lo. Banguitoumba. Kodro ti e aleke titene acentrafricain, malgré problème ti délestage so, akangbi ya ti Bangui en trois zones. Zone oko oko ayeke na 8 heures de temps ti wâ so kite ni ada ape. Mais nyen laa Banguitoumba asara nyen? Lo créer ye so airi ni atene départ prioritaire. Lo linda na ya ti ville. Lo ma tere na alibanais so ayeke azo ti lo. Ala mu ndo tongana Grand Café. Ala mu ndo tongana Ngumba. Tongana tënë so mbi tene, mbi Kerembesse mbi inventer atënë titene azo ama mbi, mbi yeke sara spectacle. Ala gue, alingbi titene ala de sese à partir ti magasin ti Ngumba so jusqu'à na Enerca. Ala yeke baa so lo mu haute tension depuis Enerca, na gbe ti sese, jusqu'à na ya ti magasin ti Ngumba. Rien que gi titene Ngumba wara wâ, 24 heures sur 24 heures. Lo priver atanda centrafricain. Lo priver Hôpital communautaire. Lo priver Hôpital général. Ndali ti Ngumba. Et puis, ayeke payer pata ni na zo wa? A payer pata ni na lo. Lo na azo ti lo laa atene fade ala débrouiller ni kâ. Banguitoumba Blaise. Mais ayeke so ape. Ala yeke créer panne na Boali. Adeko, ala yeke mu apièce ni kâ, ala zi ni aga angoro ngbii ague asi na niveau ti Socatraf, ou parfois ague mu apièce na Socatraf kâ, ala tene na Socatraf afalsifier na ala afacture ni so kue so ti faire payer na Enerca. Na gbe ti le ti zo wa? Blaise Banguitoumba. Ala ye Enerca tambula te? Ala ye Enerca tambula te? Ala ma tënë ti extension ti aéroport. Ayeke ye so akale ni. Et donc, na ya ti extension, ye so ASECNA apusu nduru na tere ti Enerca. Ahunda na Enerca titene, lo pusu nga na tere ti Enerca ape, mais lo pusu directement na tere ti Blaise Banguitoumba titene extension. Blaise asara devis ni comme laa lo yeke spécialiste. 800 millions so ASECNA amu. Pata so traçabilité ni ayeke na ya ti caisse ti Enerca pepe. Fa centrafricain hinga. Ala ma tere na magasin libanais so ayeke Riyad. Parce que atransformateur Riyad laa si ayeke ka ni kâ. Et donc, ala yeke mu atransformateur, par exemple, tongana ti so ayeke transformateur abaisseur ti 164 kVA, ayeke coût ni normal ayeke 7 millions. Ala ma tere na Riyad, lo ka ni 16 millions na Enerca. 10 millions ni, immédiatement, Blaise Banguitoumba ague amu. C'est-à-dire que lo yeke organiser titene atransformateur ni ayeke kui régulièrement ti lo wara 10 millions ti lo. Transformateur abaisseur ti 250 kVA ayeke na ndö ti 11 millions, lo yeke ka ni na 23 millions. Aliste ni gbani ti atransformateur ndenge na ndenge, mais toujours 10 millions, 10 millions so lo yeke gue lo mu nginza ti lo. Lo yeke londo na Bangui, lo gue soit na Douala, lo gue soit na niveau ti marché 5 Kilos, lo yeke vo disjoncteur ti deux fils so na ndö ti 8500. Ala yeke imposer na aclient titene avo ni na niveau ti Enerca na 35 000 francs CFA. Donc, à travers société ti ala so ayeke Novatis Centrafrique, ala yeke vivre na ndö ni. Ayeke laso mbi zi gi yanga ti dossier so kete. Mbi yeke kiri encore na ndö ni. Mbi yeke gue DG par DG, mbi yeke doit encore fa songela, mbi yeke monter na azo so kue ayeke occuper la direction. Ado tene mbi 2 ans et 6 mois na ndö ti Enerca. Parce que dossier ahon ndo mbeni. Et bon, ti so ni so mbi sa tënë ape. Mbi sa tënë ape. Atënë kue la zo atene pake ti quand même. Ti Blaise Banguitoumba, mbi zi yanga na ndö ni pepe. Mais ye so mbi ti tene, kozoni si mu tënë na azo kue titene ala iri ndo. Mbi hunda na kota azo ti Enerca. Condition ti mbi, tongana ari titene mbi Kerembese, mbi zi yanga pepe. Fadeso ala hunda ti tingbi na ala so ayeke adélégué ti personnel ti Enerca. Ala na ala ma tere na ndö ti plan ti relance. Ambeni aye da so ça va pepe, ala arrêter ni. Aye so ça va, ala sara kua ni, ayeke ndali ti bien ti amolenge ti kodro so kue, asara kua ndali ti Enerca, ndali ti acentrafricain tout. Et mbeni condition ni ati so, ala doit ti kiri na wâ 8 heures de temps. Délestage ni so, ala diviser ya ti capitale ni na 3 ni so, 8 heures de temps par secteur ni so, adoit ti kiri. Ngumba ayeke na gba ti nginza, lo gue lo gi agroupe ti lo. Grand Café ayeke na gba ti nginza, lo gi agroupe ti lo. Wâ adoit ti za na ya ti alapita ni. So ayeke condition ti mbi laa. Sinon ape, mbi Kerembese, mbi yeke na suffisamment de données titene mbi sigi na ni ngbii acentrafricain afini na ala. Tënë ti Enerca ni, trop c'est trop. Tongana gbia ti kodro apeut ti mu responsabilité ti lo pepe, fade tongana ayeke acentrafricain. Parce que peuple so e yeke ti e ni so, mbi hinga ti mbi ape. Mbi hinga mara ti peuple so e yeke ni so pepe. Apeut ti duti possible pepe. Titene kua na morgue aga moto moko, apeut ti duti possible ape. Titene na niveau ti lapita ni, na urgence, apeut ti za oxygène na yanga ti molenge pepe. Azo ayeke linda hôpital, ayeke dondo ti mba, alors que ayeke prioritaire. Même da ti gbia ti kodro, wâ abesoin ti gue ka ape. Lo yeke gbia, lo yeke na capacité ti wara groupe. Premier ministre ayeke na capacité ti wara groupe. Ala mu wâ, ayo wâ na li ti ala ngbii, ague a inonder ya ti Damara ka so, ti fa nyen na gbia ti kodro. Ka ala sara kua ni nzoni. Ka gbia ti kodro, mo yeke tambula so mo yeke baa ndo na terrain ape. Sigi na ya ti bunker ti mo ti Boy-Rabe so, monter ya ti taxi ti 125 na bi, mo tambula mo baa ye ma. Un gbia, c'est ça. Un gbia, c'est ça. Ka mo baa ti so, mbi Kerembese, mbi londo ti sara tënë, atokua na mbi 855 euros. Parce que vie ti mbi, 855 euros. Mbi dekongo tënë ti 855 euros. So ayeke manque ti respect. So ayeke manque ti respect. Kodro ti e ayeke prêt ti fabriquer intellectuel pepe. Mo ti manda mbeti, ala peut ti appuyer mo pepe. Mo tiri tënë ti bourse, ayeke mu na mo pepe. Mo wani mo tiri ngbii mo hinga ndo. Mo wani mo tiri ngbii mo wara ye ti mo kue. Fadeso mo ti faire valoir ni, il faut amu nginza akanga yanga ti mo. Non, Centrafrique ni adoit ti changer. Mbeni fini forme ti acentrafricain adoit ti londo, titene kodro ti e ague na devant. Parce que trop c'est trop. Et Enerca ayeke na gbe ti le ti ala, ala yeke baa ni. Complicité. Ala ye kodro so ape. Mais comme ala ye kodro ni pepe, e doit ti fa na ala e yeke ye kodro ti e. Et ayeke changer. A-ita, tënë ayeke na yanga ti ala. 00 33 6 59 16 74 69. Tongana ala yeke na kodro wande, si ala ti iri na ndo ti Gogo Sango. Allô, ita, e zengba mo. Merci, ita, kozo ni kue, titene biso atene mbi, nda kete sambela ngba ti mo. Merci, ita. Nzapa so ayeke na yayu so, mo baa ndo na sese, mo baa ndo na nduzu, mo baa zo kue. Mo hinga pasi ti zo oko oko kue. Mo mu ngangu na Kerembese. Merci. Titene lo sara kua so na e lakue, tongana ti so be ti e aye. Baa laso kua so lo sara so, le ayeke na ndö ti lo. Me mo so mo yeke gbia, mo so mo yeke Nzapa, alingbi mo protéger lo. Sioni ye so kue, tongana azo so atene a ti sara titene aga toucher lo, akiri na ala. Merci, amen. Kete sambela so fara ndiri na ni na ndeke sa tene ita. Amen. Libanza mo tene atoka mo nginza. Tongana e wara nginza, tongana mo so ake use, mo nga ke gue na devant. Baba, nginza so ala toka na mo so. Mo mu ni mo toka ni na ya, mo mu ni, tongana mo lingbi ti te ape, toka ni na ya ti a-association a aider. Mo toka ni na ya ti association a aider, a aider. Nginza ni mo kiri na ala ape. Mo sigi na preuve ni azo kue ahinga. Merci, Nzapa abata mo. Merci mingi. Merci mingi na ye so mo ke sara so. Na e hunda gi démission ti DG. E hunda démission ti DG ti Enerca. E hunda démission ti DG ti Enerca. E hunda démission ti DG ti Enerca. Lo na staff ti lo tout. E hunda démission ti ala. E mu na ala kete ngoi. Tongana ala exécuter ape, tongana ala démissionner ape, e bi wâ na Enerca ni, e kue e duti senge ape, atrouver na e mbeni fini solution. Et puis fini solution ni so e ke za le ti e da. Trop c'est trop. Chaque année ala to so ni. Ala sala ye alingbi ape, au lieu ti tene ala corriger tere ti ala, au lieu ti tene ala leke ye, ala ke tokua nginza ti tene akanga yanga ti zo. Papa, Nzapa abata mo. Merci. Ye ako ti sango mo riza ape. Merci. Ye ako ti sango mo, kua so mo sara so ake kua ti kodro. Merci. Ba mara ti azo tongaso la e gi so. Mo baa ni, amara ti azo tongaso la e gi. Tongana si même CV ti mo aka mu mo na kua so, e ke mu peko ti mo. E ke mu peko ti mo. Même si tongana ye ni ake tongana, à moins que ce soit que zo ape. Parce que so mo duti so mo éduquer azo mingi, hein. Merci. So mo duti mo oko so mo éduquer azo mingi, hein. Même agbia ti kodro mo éduquer ala. Parce que information so mo yeke na ni so, mbi sûr que même a service renseignement ti ala, ala yeke na ni ape. Même ministre ti Intérieur, information so mo yeke na ni so ape mo yeke. Merci. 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 Bangui Toumba, démission. DG ni so mingi ti ma pe, mais démission. Aza na sese, démission. Touadéra, mo ke mo ti démissionner na peko ti ala, e hinga ape. Mo na ala laa ayeke te, mais tongana mo na ala laa ayeke te ape, mo baa ndo ma, zi le ti mo ma. Ala iri procureur so lani so ma, procureur so atene azo atene tene na ndö ti live. Lo ke gbu azo ni ti kanga ala so, ala iri lo, lo ga lo sara kua ti lo ape. Koya mbu mo ayeke na ndo wa? A inspecteur d'État, ala londo, ala gue sika, ala gue baa information laa amu na ala so, ala ye nyen encore? Ala londo, ala wara information awe, ala gue, ala sara kua, ala sara kua, ala sara audit, asara audit, agbu azo aza na kanga. Da ti kanga ayeke gi ti apauvre zo ape. La justice pour tout le monde. Aza balance, il faut qu'il y ait une équitabilité des choses. Dans le mozo so mo ya nzera pa ya fango na ndo ti mo, mo lingbi kanga, mo lingbi kanga. Na tene ti bupa so mo lingbi kanga kaka tene na ye ti so lo so kue lo lingbi ti gue na kanga. Mais pourquoi justice, mais procureur so ayeke ka so, ala prêter lani serment na ndo ti Bible wa, aza pati. Bible wa la ala prêter serment da? Ala tene na e, est-ce que Bible ti diabolo wala Bible ti Nzapa so? Hein? Ala prêter serment, ala sara kua ti ala na lege ni ma. Mais ala yeke empêcher ala ti tene ala sara kua. Ala sacrifier tere ti ala ma. Baa kota sacrifice so mo sara so. Mais mbi tene na mo, mbi tene, sacrifice so mo sara so e yeke na peko ti mo. Aye, tongana ala ye ti tene e ke fâ tere, e ke fâ tere. Gi na mo so, même e ke ita ti mene ape, mais ye so mo sara so ahon ngangu ti ita ti mene. Hein? Imaginez. Ala toka nginza na mo ti tene ala kanga yanga ti mo, mais c'est pas possible. Mais e na ala yeke fâ tere, e na ala yeke fâ tere, so mo duti so e yeke bata mo. Tongana ala ye na vukoni e ke bata mo, ala ye na moba, ala ye na ndonga, ala ye na nyen e ke sara, ala baa, ngbonzi ka akomanse ti tene tënë awe, ala tara Lobaye, ala tara ti toucher Lobaye kete, yanga ni laa, amama so asigi adodo dodo kete, ngbonzi ka lo ke sigi na tene kue na yanga ti lo. Tënë so, tënë so, ala ku. Mais tongana biso atene toucher na vie ti mo, tongana ake Nzapa ape, e ke louper zo ni ape. Merci, Tati ni, merci. Courage, hein. Et puis, on peut vraiment continuer gi tongaso. Il faut mo duti, il faut bien, tongana mo zo modèle. Lani Touadéra aga lani lo handa e, atene ni ayeke corrompre, ayeke corrompre ni ape. Andi bana mu na nginza, mo ti na ya ti État. Mais après, na pekoni. Na pekoni. Baba, mo duti tongaso ape. Hinga na bango, mo hinga ti tene mo ye kodro ti mo. Mo ye ti tene kodro ti mo amai. Nginza so, mo kiri na ni na ala ape. Mo mu ni mo toka ni na ya ti association. Ou mo toka na toka ba, ave na mbeta, ambeti mo live so na télé so. Mo mu ni, ba ti tene wa, tene wa, toka nginza na mo si, mo sara nginza ti nginza ti ala ape. Mo toka na Suisse pa wa, mo mu mbeni mo toka na ti molenge ti ala zo, ala zo. Ala mu ni aza na ya ti association, asara mbeni ye na, amu na mbeni molenge na kodro. Tongana zo ti sese areconnaître ape, Nzapa ayeke reconnaître. Merci. Merci. Merci mingi. Biza mo, merci, papa. Merci. Merci mingi na ita so, e baa ita ayeke iri ndo gbani gbani, ala so aye ti iri ndo, ala iri ndo, 06 59 16 74 69, tongana ala yeke na kodro sese poto, ala yo na kodro sese poto, ayeke 00 33 6 59 16 74 69. Ouais, ita, e zingba mo. Ouais, ita. Oui. Ouais. C'est bon, je vais intervenir. Sa tene ita, sa gi tënë directement. Mo ma go ti kape. Ok, en tout cas, mbi bara mo ita d'abord. Merci. Mbi na mbeni proposition, fa mbi ti sarango ni, mais d'abord, mbi ye ti hunda tere ti mbi. Et puis mbi ye ti poser question quand même na justice centrafricaine, en particulier na procureur de la République. Ouais, procureur de la République, lo la ando sigi na arrêté so atene tongana aliveur atene tene ge ake gbu ala, ti gbu ala ka so. Aye lo la. Lo la. Bon, merci. Ok. Vraiment, procureur so si tongana lo aye ma e ou ta mbeni zo aye ma lo. Aye ma e si aye tene na lo, il faut lo répondre na question so un jour. Lo tene na e tene si tongana aliveur azonga ndo ge ou atene tene contre akota zo ka, aye gbu ala ka. Ake arrêter ala ou ake poursuivre ala. Bon, maintenant, est-ce que lo mu aussi en compte ou en considération arévélation so aliveur, c'est-à-dire azo so aye vunga sango, aye sigi na ni, en l'occurrence tongana ti ti Monzo, est-ce que lo mu ni en considération ou pas, ou lo mu ni en compte? Parce que mbi baa ge na France ge si tongana ambeni arévélation asigi ka, automatiquement justice française, procureur lo yeke auto-saisir tere ti lo, et lo mu affaire so, lo sara be de ouvrir enquête, lo saisir ajuge d'instruction et a ouvrir enquête directement. Donc j'espère vraiment pour lui que lo yeke ouvrir mbeni enquête préliminaire par rapport na révélation so. Et il faut enquête ni aboutir, si tene a établir si les faits sont avérés ou pas. Mais à mon avis, mo peut ga mu temps ti mo ti tene mo tene tënë so senge, temps ti mo tene tënë so ye, parce que ake possible ti tene kodro avivre pendant des années na ya ti galère, problème ti wa kue tongaso. Bon, mbi hunda tere ti mbi tene, est-ce que ambeni azo so ayeke sara ye, lo so lo yeke responsable ti ye so, lo yeke nga quand même na conscience? Je pense que lo peut tene na e que azo so aye kui ka na ya ti ahôpitaux na Bangui ka so, mbeni famille ti lo lakue na ya ni ape. E tongana ayeke problème ti wa, lo laa lo yeke responsable ti kua ti azo so. Nombre ti azo so ayeke laa lo fa par rapport na comportement ti lo so. Alors proposition ti mbi aye ni, aye ti tene si tongana acentrafricain so ayeke ka sur place na Bangui, ala peut ti créer mbeni association wala mettre tere ti ala na mbeni association ti porter plainte contre Enerca et na lo Banguitoumba, c'est-à-dire zo so tout ye ti lo asi ga ya ni, il faut aporter plainte contre lo. Si ala peut ti porter plainte contre lo ape, ou même nga avocat centrafricain so ayeke ka so, so vraiment ala yeke na nzara ti kodro ti ala, ti tene kodro ti ala ala ye, kodro ti ala ti tene kodro ti ala avancer, il faut vraiment ala porter plainte. Sinon e peut-être e adiaspora ni, parce que e na afamille ka aussi. E ye kue e londo ke e vivre ka problème ti wa na ango ka. Donc il faut cette possibilité là. E bongbi tere ti e aussi e porter plainte contre ala, et même s'il doit porter même plainte, que e porter plainte aussi. Parce que aye possible ti tene kodro ni ago tongaso ape. Alors proposition so fa mbi na ye ti sara so la, en tout cas mbi ma révélation so, mawa ahon ndo ti mbi, ngu ti le ti mbi asigi, aye possible ape. Mbi tene tënë so parce que formation de base ti mbi ayeke électricien aussi de base. Mbi yeke électricien en automate programmable industriel. Donc ça va ape, impossible ape. Donc zo apeut tene asara mara ti ye tongaso. Merci. Il faut vraiment, il faut vraiment mbeni plainte aduti daa. Merci. Parce que ye so apeut ngba tongaso, azo akui trop. Azo akui. E na ya ti hôpital oko la azo akui ape, même na ya ti quartier azo akui aussi. Na ya ti quartier azo akui aussi. Tënë ti wa aussi. Na ngu. Donc impossible ape. Trop, c'est trop. Alingbi awe. A doit changer, ita. Merci mingi na mo. A doit changer. Mbi ita Merci, merci beaucoup. Merci. A doit changer et puis ayeke changer. Tënë ayeke na yanga ti ala. 0033 6, tongana ala yeke na kodro wande, 59 16 74 69. Tongana ala yeke na kodro sese ti poto, 06 59 16 74 69. Ala iri ndo ti fa tënë ti be ti ala. Ita, e ze ngba mo, tënë ayeke na yanga ti mo. Fa iri ti mo, mu tënë. Ouais, ita ti mo Lucien la. Singila, ita. Ouais, voilà. Ita ti mo Lucien na Luxembourg la. Singila, ita Lucien. Tënë ayeke na yanga ti mo. Ti mbi, tënë so mbi ti tene ayeke nyen, parce que atene tënë ti corona. Corona so ayeke tene tënë ti corona so, mais l'équipe dirigeante de l'Enerca, c'est le vrai coronavirus. Parce que wa ayeke na hôpital ape, wa ayeke na réanimation ape, wa ayeke na morgue ape. Parce que ye ti ala tout, Enerca la amu en charge tere ti ala so ape, ye bi ala ga soigner tere ti ala ge gi. Mais amu kua ti ala gue na ni gue ti lu ande so, ayeke za wa na place kua ni ape, ayeke za. Vraiment. Voilà, donc ti tene atene, ti tene que kodro ti e ni so, justice ayeke nga indépendante ape. Ti part ti gâteau ti lo ti te. Exemple ti RDC. Directeur ti cabinet adétourné nginza. Président la mu lo aza na justice. Justice asara kua ti lo. C'est ça un exemple. Hein? Dircab ti chef d'État. Amu lo aza na justice, aza asara kua lo parce que lo détourné nginza. Mais depuis 4 ans, régime ague ti hunzi. La oko amu mbeni zo na kodro so a infiltré, aza na justice, hein? Parce que c'est un club de voleurs, c'est tout. Hein? Vraiment. Donc, solution ni ayeke so, c'est que ayeke azo so vraiment amérité peine capitale. Mais comme ayeke club, azo ti justice o, azo ti yangbo, tout le monde a sa part de gâteau. Il faut arrêter d'après. C'est le bas peuple qui souffre. Hein? Voilà. Ayeke ni la, mon frère, c'est un système qui a été mis en place. Mo yeke honnête, mo yeke véridique, a étouffé mo. Oui. Voilà, aza mo na ti couloir. Mais tongana mo yeke combattre ala, ayeke créer problème, tout titene a expliquer mo na ti couloir. Oui. Merci, ita. Merci beaucoup, ayeke ni la, mais vraiment, e soutenir toujours mo, continuer na ti combat ni, ita. Merci. A changer, merci mingi. Merci. On peut raccrocher quand même, ita. Oui, allô? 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 Oui, ita, tënë na yanga ti mo. Bala o, ti mo Kerembese. Bala mingi, ita. Mbi ita ti mo Baka na Lyon la. Singila, ita. Bon, émission ti mo so, dommage, bon, comme on le dit, rien n'est jamais tard. Parce que mbi commencé suivre mo yo un peu. C'est un peu tardivement mbi commencé suivre mo. Grâce à mbeni camarade ti mbi la, c'est ça, atene non, baa, mbi so, mbi na ni, i sara ka débat mingi, atene baa, suivre Kerembese, mo na lo na lo ti même longueur d'onde. C'est comme ça mbi ga ti commencé ti suivre mo. Effectivement, mbi commencé ti suivre mo, mbi retrouver tere ti mbi na ya ti émission so si mo yeke sara so. Merci. Parce que i na Centrafrique, i yeke na mbeni culture so ti suivisme. I ye ti tene ke famille ti mo asara ye anzere ape so tene mo tene na lo ni so, non. Hinga ti tene ni ape. Mo yeke cautionner ni. Mais là, je me retrouve aujourd'hui na ya ti émission ti mo, dans le fait que, mo baa, apropre so ayeke aita ti mo, ala sara ye anzere ape, mo lo ni mo dénoncer ni. C'est ça qu'il nous faut. Si tene kodro so apeut ti londo. Tant que i sara ni ton so ape so, rien ne pourra marcher. Et je me retrouve dedans. Merci. Et aujourd'hui, cette initiative que tu as prise là, il faut aujourd'hui, i si londo ke tene ti ape, comme so, il faut i luti na peko ti mo. Ti tene aga ti be, i kpe ape. I tene na mo ton so senge ape, ita ti mbi. Baa, mbi na école, mbi plusieurs fois délégué ti chef de classe. Mais mbi tene na mo, i ke duti ton so, i tene tënë, laso ye anzere ape so mo baa, i sara réunion. Oui, bon, laso i ye ton so ape, i ye ton so ape. Mais imaginez ton mbi londo, i gue i si na devant ti salle so, abe awe so, ague parfois ton so, aproviseur aga mu i, a confier ague proviseur awe so, azo akpe, hein? Azo akpe la. Mbi retrouve tere ti mbi gi oko na ya ti ye na. Et sanction ni so la, a subi sanction ni so gi mbi. Mbi so mbi chef ni so. Deux fois, c'est-à-dire que a Centrafrique, i yeke mbeto mingi, il faut i tene vérité, a Centrafrique mbeto mingi. Laso initiative so mo mu so tongana i tene, i so i ke londo i ke dekongo so. Parce que c'est pas pour rien, il faut que, tu as bien fait, i ga ti tene so, il faut i di iri ti e, i fa iri ti e. Parce que il faut i fa iri ti e. Parce que ton so aga ti be ande si te, i kue mo. Pour l'instant, bon, oui, mo tene, azo na peko ti mo, ayeke iri mo, anzere na mo, mo yeke na e ton so. Mais ita ni ton aga ti be so, azo ayeke kpe. Mo baa ni, azo ayeke kpe. Et moi, je suis fier, je me lève, mbi di iri ti mbi. Et mbi yeke mu peko ti mo parce que mbi retrouve tere ti mbi na ya ti émission so. Na ya ti émission ti mo so. Tënë ti kodro ti i afatigué awe, il faut i londo, i mu ti tene, i te ye na famille ti mo, asara ye anzere ape, il faut mo bi lo da ti kanga, mo sanctionner tene atanga ni, mbeto agbu atanga ni. Ti mbi mu na mo so, tapande ti zo tongana Thomas Sankara. Qu'est-ce que Thomas Sankara faisait pour son pays? Par exemple, i ta ni amu projet. Des projets aga, par exemple, so atene, bon, na ti domaine agricole aga na tracteur, ou aga na aye ton so tene ague amu na mbeni telle ville. Mu atracteur ni so ague apartager na awe, Thomas Sankara, qu'est-ce qu'il faisait? Na lakui, lo mu gbagbara auto, lo ga. Lo gue lo si na village, na ville ni so si aye so adoit partager so, lo ga lo toki na yanga da ti n'importe quel, so, mbeni villageois. Mo baa so, oh, président la, atene non, ni ga ti baa ye so si amu ni petit lita so, e si aga mu na ala ni. Ah, amu ni, ah oui, amu. C'est-à-dire que ni problème ti na Bangui, a problème ti suivi. Et c'est comme ça il faisait. Donc, a mo so lo ga lo baa ke na ala ni ape so, a sanctionner azo na. Mais problème ti na Bangui, problème ti suivi ayeke daa ape. Projet aga, oui. Ayeke gue, ayeke signer projet. Mais ayeke ga na peko ni ti tene a vérifier si ye so a abouti ou pas. Ti a ti lango so mbi baa, afa na mbeni ti bombardier kâ ke ayeke bitumer lege. Mais mo baa so atene bitumer ngo lege na so ayeke hingo zo la. Ça, comme on le dit, ça, c'est une sorte de colmater la brèche. Ayeke ti mawa mingi, asuivi na ye na Bangui ape. Et je le dis toujours, ye ti i ti Bangui so, ton so ta mo so, il faut que ça vienne d'en amont. Zo so ayeke na li ni afrappa aussi, azo ti gbe ni apeut ti tene asara mbeto, ita ti mbi. Tant que na nduzu afrappa ape, na gbe ni apeut ti marché ti lo ape. Laso amu mbi na mo so atene bon, ita ti mbi, amu mo aza mo atene laso mo yeke DG ti Enerca. Mo gue mo si le jour là, mo tene mo commencé ti sara kua so si mo commencé gue kua so. Mais azo na gbe ti mo ayeke linda gbe ti mo ti tene ayoro bato ti azo na mo difficile. Donc mo yeke na soutien na mo ape so, mo peut ti sigi na ya ni ape. C'est-à-dire donc alondo na nduzu, ayeke mbeni kota marché. Mo imaginer zo tongana Ngouandika, lani lo ga lo sara mbeni live, je pense il y a une année de cela si je ne me trompe pas, atene a i so, laso aga ti gue élection, même atene comme demi e si payer ti parce que a i so i nzi ti ngia so. C'est-à-dire que lo tene na yanga ti lo, lo avoué nzi. Et kodro so ayeke normal, tënë ti yanga ti lo so fade justice adoit, fade lo doit ti duti lo répondre na acte, tënë so tënë so. Mais zo oko agir ape. Tu trouves ça normal? Regarde comment les gens qui nous gouvernent, lo peut ga ti tene, a i so i nzi so, lo avoué nzi ti ala. Justice ayeke na kodro ti i ape, tout le monde est corrompu. Et alondo na nduzu, il faut tene ni, ala ke na ya ti système ni so, dans quoi que tu as. Mais le cas, en delà, tu vois, le président, c'est un pauvre. Quel pauvre? La si baa ala, i gue aga sara, ala sara prière na devant ti azo, na devant ti prêtre, que voilà, le pauvre. Asara ni mawa si baa la génération so biri ala londo. I commencé na mouvement na Lyon lani ga. Na ya ni ambeni azo ti so ayeke na ya ti MC so ala gue lani, i kue ki tene non, i gue ti tene na changer. Mais Touadéra aga mbi baa ya so ayeke na peko ti Touadéra ayeke soutenir Touadéra ti bêtise ni so. Mais i kue ala ge baa, ye na afuka so ala kue ala ga ge o. I kue ala ge na liste ti ala tout. Jour so ala ga na liste ti ala i kue ala ge, i na liste ti ala i kue ala ge. Merci mingi. Merci. Tene ayeke na yanga ti ala, 06 59 16 74 69. Tongana ye ti tene achangé ape, ayeke changé ape. Mais mbi banza ambeni amolenge ti kodro ayeke daa so ayeke prêt ti londo ti dénoncer. Même ye ni ayeke ngangu tongana nyen, ala yeke mu risque ni parce que ala croire. Taa tënë ayeke londo na li ni. Tonga gbia ti kodro ayeke mai. Tonga ti so atene na yanga ti mbunzu poto atene la politique, c'est l'art de gouverner la cité. La démocratie, c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Lo hinga so amolenge ti kodro be ti ala so. Na ala yeke dekongo atene so tout ala yeke tene lo mu lo sara na kua. Ayeke tongaso. I tene ni de façon désintéressée. I gi ti mu tënë ti za li ti so ti zi na su pepe. Ye so i ye ayeke ti tene ndokua ti kango wâ asara kua ti lo na lege ni. Amolenge ti kodro awara wâ tongana ti so alingbi ti wara. Aprojet ayeke ga, agi azo so alingbi aluti na ndö ni. Asara kusala ti ala. Parce que projet ala baa ayeke le ti ngbako oko oko so ayeke ti si asi dame-jeanne. Gba ti aprojet so tongana arespecter ni, aaccomplir ni, asara ye ni na lege ni, ka i, est-ce que i lingbi ti wara paraba ti wâ na ya ti kodro ti e? I lingbi ti wara ape. Gba ti aprojet so ala mu gi anginza ni, ala te tono karako. Mbi te yanga ti ni ala za mbi kpoma. Ala yeke te tono karako na peko ti ambeni ape so. Ala yeke te ni tono sindi. Ala so ayeke na pembe ape so, ala su ni tono don. Ayeke normal ape. Ayeke normal ape. Adoit ti changer. Ayeke changer et puis adoit ti changer. I ke luti na ndö ni. Tonga gbia ti kodro amu responsabilité ti lo pepe, i ke na adocument so e ye publier. I ke na adocument so e ye publier. Na niveau ti Enerca ka, ala tene ala mu, ala te le ti sindi oko. Piri ate use, parce que na ya ni ti lo ti ya ti bozo ti lo ayeke daa, et puis mbeni ayeke daa so ayeke ti tene afinancer na compagne ti gbia ti kodro. Gbia ti kodro atoka lo. Tonga gbia ti kodro atoka lo pepe, lo doit sê dès maintenant. Acentrafricain ti baa ni. Parce que Piri ayeke zo wa? Lo te na ya ti asociété tout. Enerca ague ti ti, lo yeke te, lo ngba ti te, lo baa ti ague ti ti, lo ngba ti te. Lo laa lo yeke mokonzi, lo so lo yeke baa si ayeke soro azo aza na li ti andokua ndenge na ndenge. Me ayeke na lo, tongana lo yeke ge ti mu maboko na gbia ti kodro. Me lo aidé. Projet ti 17 milliards so fade gbia ti kodro alingbi fade ti pika kate ti lo na ndö ni so, alondo tongana nyen? Ita, zingba mo. Ya dape. I ke na ligne actuellement, mbi baa tene mo ti intervenir directement na ndö ti Enerca laa. Allô? Allô? Oui, Geremese, bara ala ma. Bara mingi. Singila. Tene ake na yanga ti mo, sa tene. Allô? Ye ni acoupé. Allô? Ye ni acoupé. E gbu gere ti ambeni ita laa taa ti iri ndo so, mais ye ni acoupé, ala yeke iri ndo na peko ti tere, mais ye ni acoupé. Alors tongana ti so e tene fade na ala aita molenge ti kodro. Ye so ayeke ndali ti kodro, tongana mo ye kodro ti mo, mo yeke dekongo. Mo yeke mu responsabilité ti mo. Et il faudrait que asi mbeni ngoi achangé. Allô? Oui, tene ake na yanga ti mo ita, fa tere ti mo. Mbi ita ti mo, Lingindaye Alain Chrysostome na mbage ti Orléans laa ita. Singila. Oui, ita, mbi ye ti tene, mbi intervenir na ndö ti émission so senge pepe. Mbi commencé na ndö ti constat. Mbi kiri na ndö ti adétail ti fraude so kue mo tene so ape, vraiment dossier ni ayeke lourd et mo hinga ni très bien. Mais mbi, constat ti mbi ayeke so, mbi interpellé acentrafricain kue. Mbi interpellé gouvernement, mbi interpellé ahomme politique, apopulation kue que ala baa na le ti ala que Enerca ayeke rentable. Parce que nginza ayeke daa. Mais nginza ni so aservi ngbanga ti apopulation ape, ngbanga ti État centrafricain ape, aservi gi na agroupe ti ambeni apersonne. Et en particulier acadre, azo so kue ala organisé tere ti ala na magouille ti ala titene ala mu ni. Donc Enerca ayeke rentable. Donc tene so ayeke tene que Enerca ayeke na nginza ape, problème, c'est faux, il faut, parce que Gerembese afa ni dandara na le ti azo kue awe. Mais Enerca ayeke na nginza, mais Enerca ayeke na problème, pourquoi? Pourtant ayeke société so si lo bénéficié na ye mingi ti État ahon azo kue. Avantage ti Enerca so ayeke mingi ahon ye kue ayeke nyen, Gerembese? Premièrement, investissement ti Enerca tout ayeke na ndö ti recette ti État. Donc ayeke na ndö ti budget ti État. Bien que ayeke mbeni entreprise so aye fonctionner d'une manière privée, lo recruter azo ti lo, lo yeke ka, lo yeke sara recette ti lo, mais investissement lo aye sara ni ape. Ayeke État laa aye sara ni na place ti lo. Ça, c'est important pour que e baa. Deuxième avantage ti Enerca ayeke nyen? Par rapport na Sodeca, mo baa que Enerca aproduit électricité, or ayeke sara stockage ti électricité ape. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tongana aproduit électricité na Boali, directement ayeke servir, ayeke distribuer directement, apasser na consommation. Donc coût ti stockage ayeke daa pepe. Ce qui veut dire que coût ti stockage zéro, ayeke mbeni avantage comparatif so a-entreprise kirikiri ayeke na ni ape. Donc Enerca ayeke na ndö ti akota a-avantage mingi. Lo yeke na droit fade ti tene na e atene lo na mbeni difficulté ape par rapport na recette so mo baa so ayeke li ape. Donc qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut revoir tout, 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 tout ce qui concerne Enerca. Baa ando aconstruit Enerca na ndö ti modèle ti société d'État. Mbeni gbia ti kodro atene lani atene ni ye privatisation sauvage ape na ndö ti Enerca. Asara si laso tout agbia ti kodro so aga ala respecté ni. Or privatisation sauvage ni so ala tene tene ni so aprofité gi na ambeni agroupe ti azo na ya ti pouvoir, na ya ti Enerca, c'est tout. Il faudrait que e changer. Nyen laa ape ti changer, ita ti mbi? Déjà na niveau ti distribution, ala wani kue abaa. Gi acadre ti Enerca ayeke organiser distribution, gi ala laa ayeke sara recette ni. Gi adirection ni laa ayeke profiter na ni. Mais ayeke kiri aye rembourser État na ya ti a-investissement so kue lo sara ape. Donc il faut abaa ni. Mbeni ye ayeke daa, aye sara distribution ti a-électricité so na territoire wa? Ayeke ti mairie ti Bangui laa. Ayeke acollectivité ti Bangui laa. Ala kue, ala yeke nzi ala laa. Donc il faut abaa problème ti distribution so nzoni. Atechnicien, adirecteur so ala ngba na ya ti Enerca, ala sara kua ti ala ti atechnicien, parce que aformer ala ngbanga ni. Mais distribution, commercialisation so abaa ala ape. Alingbi titene adessaisir ala na secteur so. Ça, c'est important. Enfin, Gerembese, mbi kiri na ndö ti tene ti changement, parce que c'est important, il faut achanger. Mbi proposer ti mbi na Gerembese, comme lo maîtriser dossier ni mingi, comme lo yeke na agba ti aGerembesois so, ou aGerembesoise so amaîtriser dossier ni mingi, mbi ye titene Gerembese alancer mbeni appel à projet so e contribuer daa. Ape ti di par tous les moyens, ake mê lo, ake nyen, atoka ni tout na Gerembese. E areformuler ni sous forme ti proposition ti mbeni fini Enerca. Alondo na production, na distribution, na commercialisation. E ficeler ni sous forme ti projet. E publier ni pour ne pas que kekereke atene azonga ala, atraiter ala de tout, proposition ayeke daa ape. Donc, Gerembese, mbi souhaiter que e contribuer, e tene, mais e sigi na proposition ti e, e zia na gbe ti le ti acentrafricain, na gbe ti le ti aautorité, na gbe ti le ti ahomme politique. Ala kue abaa ni que e critiquer ti e, mais e fa ye so e doit ti gue daa. E baa ndagba. Ou peut-être, il n'est jamais tard, aautorité ti e ape saisir ni, ape ti utiliser aussi, parce que so ake nga contribution ti e na ya ni laa. Tënë so mbi tene laa, mbi ita ti Gerembese, mbi zia. Singila mingi na mo, singila mingi na ala lenge na ye na tënë so lo tene, baka ye so e ye laa, tënë na proposition. Ala ma fade limo so ge, azo ngba ti iri ndo, mbeni zo laa ake iri. Oui, oui. Allô? Allô? Maintenant, zo laa ake iri na Bangui, on dirait problème ti réseau ake daa. Ka ala kue ahinga na ngoi so govo sango zo kue ake iri ndo na ndö ni ake fa. Allô, ita sewa, i ba, i zengba mo, tënë ake na yanga ti mo, fa tere ti mo, sara tënë. Problème ti réseau ti Bangui. Et puis, Jean Sylvestre na mbege ti Canada. Ah, singila ita, tënë ake na yanga ti mo. Allô? Tënë ake na yanga ti mo, sa tënë ita. Allô? Amolenge ti kodro ake ma mo, tënë ake na yanga ti mo. Ti plateau ti ala tene mbi ye ti sara tënë na ndö ti Enerca so kpale ti lo hunzi pepe lakue lakue. E ngba yongoro na kodro wande, e yeke baa wâ ayeke za na kodro ti amba ti e nzoni. E si fa e yeke ma tene ake sara détournement hon ndö ti Enerca ni. Azo so acommandé na ya ti Enerca ni ayeke sara gi nzi. Ala pensé na avenir ti kodro ni ape. Alors, na face na aye so kue so e londo ti ma so, est-ce que gouvernement apensé titene aza maboko na ndö ti azo so ayeke crime économique laa azo so asara so ape? Est-ce que apensé titene a arrêter ala, titene amu aye so ala nzi so, a retracer ni, amu akiri na ni na ya ti sanduku ti État ape? Hunda ti mbi laa. Parce que mara ti azo ti nzi so ayeke nzi na mbeni débit so ayeke exorbitant, mais ayeke ngba toujours titene a utiliser ala. Ayeke impacter na ndö ti fini ti ala ape. Et puis ayeke hypothéquer na vie ti acentrafricain. Mais président agbu li daa titene ye wa laa lo peut ti sara titene au moins azo so a arrêter ala ti sara leçon na ambeni azo ni so ayeke na ya ti agba ti atendance ti nzi ni so ape. Hunda ti mo so ayeke nzoni hunda. Mbi ye ti hunda na ala. Hunda ti mo so ayeke nzoni hunda, ayeke sioni pepe. Use hunda. Tënë ayeke na yanga ti mo, sa tënë ita. Use hundango ndo ti mbi so mbi hunda na plateau ti ala. Nyen laa président atene ti lo na ndö ni, il faut que ala iri lo ahunda lo na ndö ti kpale ti Enerca. E peut ti ngba toujours ti souffrir tongaso ape. Hein? So ayeke kota tënë. Parce que mbi yeke na kodro wande laa. Mais mbi kue tënë ti kodro ni aso mbi mingi. Taa tënë. Ala gbu li ti ala, ala hunda président ti kodro. Ngbanga ti nyen azo ti nzi so lo ngba toujours ti za ala, wala lo na ala laa ayeke nzi wala tongana nyen? Taa tënë. Ita so ala londo ti ma lo, lo iri ndo na mbage ti kodro sese ti Ghana laa si lo sara tënë. Ka même akara mbeti ti Nzapa atene, même Jésus, lo si na da ti Nzapa, lo baa so aka ye na yanga da ti Nzapa, be ti lo aso, lo tuku aye ni na sese. Bon, Jésus ti Bangui ni so ayeke Touadéra so, président Touadéra so, lo peut ti tuku nga ambeni ye ni na le ti sese ape, hein? Président Touadéra, Jésus ti e. Sara nga mbeni tënë ma baba. Nyen laa mo yeke gi tongaso, mo peut ti sara tënë ape so, ye ni so agi nyen? Wala mo ye titene ala fâ e kue si mo zi yanga ma, ala kpo hon ti e mo zi yanga pepe. Ayeke pika e, mo gbu nga ya ti tiri ni pepe. Agbia. Ka mo laa mo yeke gbia pepe? Ye ni mbeni zo laa ayeke nommé na place ti mo, wala mo laa mo yeke nommé? Ka mo mu nga décision ma, gbia. Problème ti wâ so mo yeke bâ ni. Zo to ayeke bâ ni. Wala comme atene na ya ti kodro ti ni azo ayeke sara yoro mingi so gbia. Ka mo, mo yeke boi ti Nzapa ape, mo yeke pasteur, mo yeke diacre. E yeke bâ ka mo, mo yeke kuku à genoux, apasteur ayeke prier na ndö ti mo, hunda na apasteur ti Ngubagara so aga aidé mo na ya ti prière ti deux jours. Titene akamba so ala kanga mo, anganga so ala mu contact na ala ngbii si décision. Mo peut ti signer décret ape, mo peut ti zi yanga ape so. Gi Nzapa so ayeke ve ti yayu na ti sese so amu na mo ngangu mo mu décision. Parce que ye ni ayeke possible ape. Ayeke possible ape. Ita, e mu na mo singila. E mu na mo singila. E banza gbia ti kodro ayeke ma. Gbia ti kodro ayeke ma, lo yeke ma dema ti amolenge ti kodro. E mu na mo singila mingi na intervention ti mo so, ahunda ti mo so. Lo yeke ma, gbia ti kodro ayeke ma. E hunda gi na lo titene fermeté. Parce que peuple centrafricain ayeke ku lo na ndö ni. Peuple centrafricain ayeke hunda lo ande. Na popo ti azo so kue ayeke iri ndo ge so. Amolenge ti kodro ti amara ndenge na ndenge ayeke daa. Ala so si ayeke na ya ti kamba poroso ti lo ayeke daa. Tënë ti wâ so abâ gi mbeni, azia mbeni pepe. Mo mu zo na kua, lo buba ye ti mo, mo ke. Banguitoumba ayeke zo atingbi. Ayeke ti tingbi direct a. Mbi mu kamba ti ya ti mbi laso mbi zia na ndö ti table a. Déjà kamba ti ya ti mbi mbi de ni na nzenze. Si ti ti ala ni mbi peut de ape, mbi yeke de ni. Ti ti mbi laa mbi sara so, ti ti ala mbi yeke de ni. Un chef, c'est ça. Lo yeke soro ya ti zo si lo sanctionné ape. Ayeke ni aye ni, aye ni pepe lo frappé. Banguitoumba peut ti mu Enerca, c'est comme ça aga yaka ti lo ape. Et puis en plus, lo buba kua ni kue awe. Lo yeke mu encore, lo sara kua ngbii, lo yeke sara lisoro ti kubu gi na ya ti Enerca. Ayeke apolicier, agendarme so, apolicier, amilitaire so ayeke na yanga ti Enerca, si ayeke sara fiche na ndö ti lo, ala yeke wara ni kue azi yanga pepe. So ayeke malédiction ni ape? E ye kodro ti e ma. E ye ni a. Mais tongana e kue e yeke passé temps ti e titene e ga ti sara tënë, amu kete ye ti e awe, e kanga yanga ti e duti. Mais zo wa laa ade zi yanga? Zo wa laa ade zi yanga? Il faut e mu responsabilité ti e. Acentrafricain e londo ma, ayeke possible ape. Ayeke possible ape. Akota zo ti kodro ala mu responsabilité ti ala ma. Na ambeni akodro, gi molenge ti kodro so lo gue na ndö ti RFI, lo gue na ndö ti Radio Nationale, lo sara tënë na gbele ti kodro, ala ma, lo mu responsabilité ti lo. Mais ti e ni to. Ita e zengba. Bara si ita Kerembese. Bara mingi ita. So Francis na sese ti Espagne la. Singila. Kerembese, merci. Mbi pense mbi ma tënë aye so kue arévélation so ala sara. Na nga mbi mu ndembe so ti bara a-ita amolenge ti kodro so kue ayeke ma e na ngoi so. Kerembese. Mbi hinga ape. Na tënë so ala londo ti tene ge wala vie ti ala ayeke na danger, vie ti ala ayeke na danger ape. Comme ala ye na kodro so tongana azo ade gi tere na balaka so, mbeni azo ni aga tara titene atouché gi kuâ ti li ti ala oko. Tongana e buba ya ni ape si. Parce que ala ye azo so ayeke azo so ala ye vérité na ya ti kodro so ape. Bon, ala yeke ti tere ti ala ape Kerembese, li ya ti amaseka ayeke na ndö ti ala. Bon, mbi za partie so, mbi li na ya ti ye so ti débat ni. A-ita alondo ge, ayeke tene atene azo so il faut ague agi lege agbu ala ti sara titene ague na ala na devant ti ngbanga titene arrêté ala. Mais na ya ti kodro so ka so mbi yeke tene ka lakue, ayeke arrêté zo wa si aza zo wa? Tongana gbia ti kodro Touadéra taa lo sara gi mbeni erreur. Mbi parié ti mbi taa na ala, tongana Touadéra lo décidé titene lo sara taa audit na ya ti kodro so, kodro so ayeke mu wa. Lo yeke arrêté zo wa ka si lo yeke za ande zo wa? So lo na ala kue ayeke na ya ti ye ni so. Ti audit na ya ti kodro so taa ayeke kodro ti droit. Audit ni a doit ti commencé na ndö ti lo. Aye so ayeke tambula ka so ayeke senge ape, ayeke na gbe ti bénédiction ti zo wa? Ayeke na gbe ti bénédiction ti Touadéra. Est-ce que affaire ti Enerca so, problème ti wa so, est-ce que ayeke mbeni ye so mo zo mo besoin titene aga arenseigné mo na ndö ni? Lo yeke lango na le ti nduzu na ya ti kodro so ka so, si ndapre ague amu lo na le ti nduzu ague na ni na palais so. Lo yeke baa aye so ape. Mais bon, mara ti wala e laa lani na RCA so e fa Jésus na ndö ti keke ti croix. Si, mais ti e, e yeke bon, ta kodro ti so ni so. Ye so Kerembese. Gbia ti kodro Touadéra, mbi hinga ape, lo yeke mbeni mumu na peko ti Nzapa ayeke lo na RCA so. Mbeni population so, zo so ayeke mieux renseigné na ya ti kodro, gbia ti kodro ayeke daa ape. Aye so apeut ti si, population apeut ti duti renseigné, lo peut ti wara information ni, gbia ti kodro lo wara ni peut-être une semaine, un mois après, si azo ti kodro aduti au courant ni. Mais lo yeke ma aye so kue bien. So ala yeke tene atene titene, il faut agi titene ague aga na projet, e bongbi ge ti sara so. Mais tene abongbi ge ti sara aprojet ni, na aprojet alondo kâ, ok, na ya ti kodro so. E yeke spécialiste na matière ti projet. Tene ti aposengo premier pierre so ngba ti aprojet. Tene ahundi na ya ti kodro so kâ tout. Ngba ti posengo, amolenge ti kodro awara tene actuellement. Eh oui. Lege na mo ti gue ti sara mbeni ye so, tongana ala yeke na part ti ala ti nzi ni na ya ni ape, ala yeke za ande lege na mo? Nzapa so, ton ti so Kerembese mo tene ge, lo kue lo baa gba, be ti lo aso. Lo buba sese lani na ngu. Lo gue lo tuku ye na ya ti gara. Mais si e na ala azo ti sese so, son pare ti même e na ala so aza na ya ti da ayeke lingbi ape, ayeke tuku ayeke sigi na gigi. Si ta so ni so. Gbia ti kodro. Mais ka yeke tene, aye a-information so fade Kerembese ayeke mu na e so. Tongana tene na ya ti kodro so ayeke azo so vraiment ayeke censé ti mu maboko na kodro so, baa ala gi ti contacter Kerembese. Bon, baa ye ni a échappé na ya awe. Comme d'habitude ala yeke nga na contrôle ti kodro ni ape so. Ye ni ahon ndö ti e awe Kerembese. Baa ti so mo sigi nga na ni so ayeke mbeni nzoni laa. E yeke basé na ndö ti information ti mo so ti gi ti sara éclaircissement ti mu maboko na ya ti ye so ti Enerca so. Mo baa mbeni zo agi titene a ressaisir dossier so ti Kerembese angba ti sigi na ni so, mbeni zo approché? Ala tout ayeke na ya ni a. Bangui-Kpale wala Banguitoumba ni so, est-ce que lo oko laa lo yeke te nginza ni? Lo na gbia ti kodro laa ayeke te ni a. Mo mu na DG ni na azo ni so, ala kue laa ayeke te ni a. Lo hinga ni ape ti londongo na palais so ti gue na Enerca so. Lo gbia ti kodro lo besoin nga aye so escorte ape, lo besoin ti ga na oto ape. Gi un pas lo si na ya ti Enerca so, lo pika table, mais ye ni so tongana nye si amolenge ti kodro ayeke toto depuis problème ti ngu, problème ti wa so, ye ni so ayeke tongana nye? Asigi na ni dossier, ala expliqué na ni problème so clair. Lo pika table, lo za mbeni suivi, ni ye tel mois tongaso ni ye titene problème ti Enerca so arésoudre, arésoudre. Bon, lo wani kue lo peut ti gue ti pika table ape. Lo peut ti mu tënë so na nduzu ape. Parce que lo kue lo te nginza ni. Bon, lo gue ande titene lo yoro maboko ti gue ti tene ande tënë ti Enerca ni so na nduzu, lo yeke yo ande go ti lo tongana nye? Lo peut ti yo go ti lo ape. Lo peut ti yo ande go ti lo ape. C'est pour ça que Enerca ni ayeke ngoro gi na e. Bon. Ayeke tene tënë ti justice. Mbi baa lo procureur wala ti zo ti ala ni so kâ ayeke ku gi amolenge ti kodro so ayeke na ndö ti live ayeke tene ata tënë awe. Si ayeke ku ala ti gue ti arrêter ala. Mais même le procureur ni, tongana ti arrêtengo zo titene a commencer ta même ta justice ti kodro ni so titene asara ti ayeke commencer même na ndö ti lo. Ayeke asérieux ape. Mo baa même tënë so lo gue kâ si lo gue sara enquête ti ndoa na mbage ti Ndele na nyen tënë ti so azo so akui kâ, bon, angasa so afa ala kâ na ni so. Ala ga ma atënë so lo tene so. Taa so tënë ti mo procureur titene même taa zo so lo yeke gugu ma lo hinga tënë lako ape. Lo mu tënë titene mo yeke ma nga ya ni ndo ni. Atënë so lo yeke tene mo baa mo tene wala lo londo na li ti hoto laa lo ti, lo londo li ti lo atourné so. E gue ti sara enquête, apoursuivre dossier ni. Ala zo so amu taa peuple centrafricain tongana ayeke afou. Auteur ti crime ti Ndele so ala nga na prison so ape, hein. A besoin gue ti sara enquête. Bon, atene tënë ti enquête na atene angba ti gi ti sara enquête ti identifier azo ni. Mais RCA so, hein. Mais tambara ti débat ti so ni so, i yeke na ndö ti so, mais bon. Atene enquête, Ali Darassa laa ala yeke mu ala gue na ni na palais so ape? Ah, ye so so, Hissène so Abdoulaye, ala laa amu ala gue na ni na palais so ape? Ala recevoir lo fafa so ape? Auteur ti crime ni ayeke azo. Azo ni aba so laa gue na tere ti ala kâ so ape? Atene ague ti sara enquête. Mais so ayeke tengo akua so akui so, hein. Bon, ala za e kui. Ala za e kui. Parce que hinga que na régime ni so mbeni ye ti sérieux ayeke daa ape. Ala za e kui. Mais so ayeke kui na ni so, titene ala gue amu encore ti sara aye titene a humilier mémoire ti amolenge ti kodro so akui na ni so ape. Ala za ye. Ala za ye na spectacle ti ala so. Merci. Mbi mu ndembe so, ye so so, pardon, Kerembese, titene mbi lancer ye so so alerte na amba ti mbi amaseka. Ngoi ni alingbi o. E baa na azo so amarché ape jusqu'à laso. E amaseka ni, e ngba gi titene e accepter titene e conjuguer verbe souffrir ni tongaso ti gue na ni. Non. E amaseka, mbi penser na ndembe so il faut e mu responsabilité ti e. Ala manipuler e alingbi o. Lani na ndö ti aye ti so ati na kodro so kâ, ayeke Touadéra laa amu ngombe lani atiri ape. Ayeke ni Bozizé laa lani atiri ape, ayeke e amaseka laa e souffrir. E laa e kui. E laa e baa pasi. Ayeke na e amaseka titene e mu responsabilité ti e. E continue encore titene e suivre gi azo so. Asara mbi mawa titene mbi baa amba ti mbi amaseka so ayeke na kodro wande, ayeke sara live titene a encourager ahomme politique so, ala so ala buba kodro so. Mais ye ni nyen laa ayeke na li ti e amaseka so? Hein? Lê ti e ayeke zi ape, wala ye ni so e sara semblant titene e comprend réalité ti ye so ayeke passer wala tene na kodro. Mbeni azo so ayeke na mbeni ye titene ala ga titene aleke kodro so na e ape. E amaseka e mu responsabilité ti e ma. E so na kodro wande ge so, e peut ti ma tere e bongbi, e mu mbeni zo oko, e za mbeni association, e za mbeni ye so, association titene, même association so e mu, e za ye so so aussi, chaîne na niveau ti ye so so na niveau ti kodro kâ ti sensibiliser amba ti e amaseka so titene e gi, e bongbi tere ti e titene e gi mu responsabilité ti e ape. E baa mbeni maseka titene e mu peko ti lo titene quand même, baa lo yeke maseka, lo peut ti ga, e tara na ababa ni baa. Maseka so lo peut ti ga so, lo peut titene lo mu maboko na kodro so ape? Même si na ya ti TNT ape, na ya ti KNK amaseka ayeke daa, na ya ti MCU amaseka ayeke daa, na ya ti MLPC amaseka ayeke daa, na ya ti atene ti aparti so kue so amaseka ayeke daa. Tout azo so laso anguru ti gue ti ga candidat so, e baa kua ti ala, ala tout ayeke aministre à l'époque, ala tout ayeke, ambeni ayeke apremier ministre, nyen laa achangé? Azo ayeke tene kodro so laso non abuba, pata ayeke daa ape, nyen adaa ape. Mais tene kodro so mbeni nzoni ye ayeke daa ape, ala yeke fa tere ngba ti tënë ti pouvoir. Ça veut dire qu'il y a quelque chose. Problème ni ayeke manque ti volonté, hein. Objectif ti ala titene ala ga nzia, objectif ti azo so tongana aga leke na e kodro ape. Pardon, amba ti mbi amaseka, il faut lê ti e azi. E ti encore na ya ti bêtise so ape. Alingbi tongaso. Sara ni so e baa pasi ni alingbi tongaso. Vraiment, merci, merci na ndembe so, merci na ngoi so ala mu na mbi titene mbi exprimer tere ti mbi. Mais lawa lawa, azo ni so na azo, na Touadéra na ndoira régime ni so ahon na ala, na premier ministre, na ministre so na époque azo so tout si ala yeke sara sioni na kodro so. Ala yeke payer ande lawa lawa. Mbeni zo ayeke ga ande so, ayeke commencer mbeni nzoni, mbeni kodro aga ande. Aye so tout ala sara so ala yeke payer ande na e peuple centrafricain. Merci, Kerembese, ngba ti e. Ngoi so ala. Merci. Aita ti mbi, amolenge ti kodro, amolenge ti Beafrika so kue ama mbi, ayeke na ndö ti tënë ti ita Francis so lo yeke na ndö ti kodro sese ti Espagne si e kai mungo tënë na ala titene e konda ti limo ti e, e sara tënë ni aninga tongaso. Mbi yeke kiri na pekoni kete ti sara ye so a iri ni atene na yanga ti mbunzu Poto atene résumé. E londo laso ti sara tënë senge pepe. Ayeke ngbanga ti so na londorongo so e londoro asango, na bembengo so e bembe ndo na mbage ti Enerca, ye ni ayeke ti ngangu. Société ni ati awe. Atënë so kue ayeke tene na mbage na mbage ayeke asongo ndo lê ti wene ndo ti ye. Mais taa réalité ni société ni ati. Problème ti gestion ayeke daa. Aye so kue ayeke ti facturation, aye so kue ayeke apport wala gestion ti aprojet, comment ayeke te nginza kâ tongana karako. Ambeni ayeke te tongana sindi, ala so ayeke na pembe ape ayeke su ni tongana donne. Ye ni ayeke ngangu na ya ti Enerca. Mais azo kue ayeke baa ni. Mo londo ti sara tënë, agi ti kanga yanga ti mo. Donc mbi londo ti sara tënë, mbi wara amenace, mbi wara akota proposition, ake tokua mbi so, atokua mbi nginza so mbi fa na ala ni. Mais nginza si alingbi ti kanga yanga ti mbi pepe. Mbi ye acentrafricain ahinga, tiri so mbi yeke tiri, mbi hinga pourquoi mbi yeke tiri ni. Mbi tiri titene ye achangé. Titene ye achangé et puis adoit ti changer. Et mbi hinga so na ya ti Beafrika, na ya ti dunia mobimba, mo yeke tambula so mo wara ambeni acentrafricain so ayeke plus intègre, très intègre même, so intégrité ti ala ni, c'est comme si ayeke aJésus laa ayeke na ndö ti sese. Mais ala yeke aussi daa. Et ala so, e peut ti trahir pensée ti ala pepe. E peut ti trahir bango ndo ti ala pepe. Ngbanga ti so ala croire na tiri so e yeke tiri. E tiri titene ye achangé. Titene système ni achangé. Et puis système ni adoit ti changé. Alondo, adescend, ayeke changé. Tongana akota zo ti kodro so ayeke baa ye so kue, ayeke tambula. Atene so kue e tene. Ala mu responsabilité ti ala pepe. Mais e peut ti rassurer ala mbeni ye oko. Nzapa ayeke bata ala na fini, e na le ti ala, ala yeke baa comment ayeke changer. Kodro ni ayeke changer. Parce que zo laa ayeke leke kodro. Zo laa ayeke sara si ye kue ague na dawa. Même mbeti ti Nzapa atene tënë ayeke zo, tënë aga ye, tënë ayeke changer ye. Ala yeke sambela Nzapa, ala yeke apasteur, ala yeke adiaconesse. Mais lege ti Nzapa so ala yeke mu so ayeke titene ala sara nyen? Ala sara nzoni na azo kue. Mais alondo tongana nyen si Nzapa amu na ala responsabilité? Ala peut ti sara si amolenge ti kodro abaa nzoni ape ngbanga ti nyen? Alondo tongana nyen? Ngumba so ayeke na amoyen kue. Grand Café so ayeke na amoyen kue, amu wâ kue ague na ni na ala. Mais lapita ni, wâ ayeke daa ape. Azo ayeke baa pasi. Mbi na mo so fini ti e ahunzi. Ague na e na ndo de, kanda ge ndo wâ laa e yeke daa. Tere ti e aga moto moko. Alondo tongana nyen? E zo ayeke zi yanga pepe. Wâ ayeke gue gi na mbeni ndo, ado mbeni ndo aza. Tongana ti so azo atene, susu ake fun ka gi na li ni. Mo yeke gbia ti kodro. Mo tene na azo mo tene, tant que peuple awara wâ pepe, ni ye wâ aga na ni pepe. Et mo doit ti imposer. Mais azo ti ENERCA ayeke tiri titene wâ atambula partout. Mo baa comment ague na mo wâ kâ, et puis ala yeke tambula na iri ti mo. Ala mu wâ ague na ni na Damara kâ, ague na ni na li ti da, na gbe ti da, na tere ti da, na ya ti sese, sous-sol. Ala pika kate ti ala na ni. Aye, ani sara so, gi iri ti mo gbia ti kodro laa ayeke buba. Donc, tongana kekereke, mo yeke gbia ande ape. Ala yeke zi wâ ni kâ. Et si mo hinga ni. Ka mo hunda président Bozizé ma. Ala zi wâ ni ya. Hunda Kolingba. Ala zi wâ ni. Hunda mama Catherine. Ala zi ya. Ala yeke zi wâ ni e. Mo ga gi kota zo aga na mo wâ ni. Mo yeke encore kota zo ape ala zi wâ ni. Mais tiri ti ni. Ala titene mo ga kota zo si aga na mo wâ ape. Mo yeke gi molenge ti kodro, ou mo yeke gi zo so mo yeke na ya ti Be Afrika, mo yeke na wâ. Ka so mo yeke futa ni so. Tiri ti ni atene zo kue awara wâ. Gbia ti kodro, zi le ti mo. Gbia ti kodro, mu décision. Pourquoi mo peut ti mu décision pepe? Mbi tene fade ande atene parce que ayeke révolution. Mbeni ita so atene ti Sankara ge. Mais Sankara, quand so lo yeke gbia ti kodro, mbeni fomba lo ague ti baa lo. Fomba lo ni aga si amu nginza, amu na baba ti lo. Tongana fomba lo ni ahon awe, Sankara ahunda baba ni atene mu na ni nginza ni ge. Baba ni ati ke, atene he. Ka lo ga na nginza so parce que ni président. Laso lo ga lo mu na mo nginza. Tongana ni président pe lo mu na mo nginza. Mais comme ni président laa lo mu na mo nginza, nginza ni so ague na ya ti trésor ti Burkina Faso, ayeke ndali ti a-Ivoire, ndali ti a-Burkinabé. Et c'était comme ça. Sankara asi na mbeni ndo, lo baa mbeni Burkinabé oko, lo yeke na quatre lots, da ti lo ayeke na milieu ni, atene mais pourquoi mo yeke na quatre lots? Ka atanga ti a-Burkinabé ni so? Donc ala ti ape, non, kangbi ya ti lot so, fois quatre. Tongana alingbi ti kangbi da ni, kusi akangbi ni. Justice pour tous. Gbia, baa ye so, ye so laa. Ye so e ke hunda na mo so laa. Pourquoi e ke de kongo so laa? E ke de kongo titene achanger, titene kodro ti e achanger. Ayeke gi zo laa peut ti changer kodro. Nyama laa peut ti changer ape. Donc zo, mo imaginer mo ke professeur pendant des années, mo enseigner azo. Mbeti so mo fa na azo, logique so mo fa na ala. C'est pour cela que gba ti azo acroire na mo laa, na ala alondo, parce que ala yeke proche na mo. Mais gbia, zi eka ye so na le ti mo, imaginer déception ti ala ma. Azo ni ayeke na problème ti wâ. Ala hinga ko, mo hinga ni bien. Mais mo ke zi yanga pepe. Mo ke trancher pepe. Arrangement ni so ayeke gi nyen si mo peut ti décider ndali ti intérêt ti peuple centrafricain pepe? Ngoi ni alingbi awe titene Centrafrique alondo. Ayeke tënë ti régime pepe. Ayeke tënë ti kasa pepe. Sinon ape, kekereke, e ke vivre amara ti ye so Ngouandika asara so. Amise en scène. Oh, lani ala rappelé ala so, lani laa so ni na gbia ti kodro, lani e duti, lani e nyon peke. Lo tene tonso, lo tene tonso. Akoze ti gbe ti tënë, Ngouandika demain. Ambeni Ngouandika ague asigi na ni na ya ti live ti fa aspectacle na moment so peuple ayeke dema. Mo yeke sara. E yeke na besoin ti aspectacle so pepe. Amara ti aspectacle so Ngouandika asara so. Même si na temps ni so, atene so lo tene ni ayeke vrai ou ayeke mvene. Mais afa réellement, aka ti acomplot so ayeke na ya ti apouvoir, comment aforce nocive, mbage na mbage, ayeke influencer teti système so e tene ni so laa. Donc titene mo yeke gbia ti kodro, mo yeke capable ti gérer asystème so tout. Puisque mo laa mo yeke gbia ti kodro, azo apeut ti influencer mo ape. Miroir ti mo en principe, gbia ti kodro, aka e so e yeke na ndö ti kere mbese so. Parce que taa-tënë ni alondo gi a, ati tere ti mo so ayeke nzere gi mo nzerengo. Ala yeke nzere mo ti za gi ngia na be ti mo. Mais vrai ni, aka ti so e tene na mo gi. Parce que ayeke taa-tënë ni laa. Mais ati tere ti mo so ti gingo anomination. Mais ge so ayeke vérité. Apermettre na mo ti mo changer. Aita ti mbi, amolenge ti kodro, mbi mu na ala merci. Merci mingi so ala koka pa gbani gbani. ENERCA da hunzi ape, e zi gi yanga ni laa. Mbi tene ti si lundi, tongana kota zo ti li ti ENERCA atingbi na asyndicaliste ni pepe, ala leke gere ti aye ni kâ na popo ti ala pepe. Mais mbeni kuta point so ayeke point ti a-Centrafricain kue, 8 heures ti wâ, secteur par secteur so adoit ki na ni tout, so ayeke point so aye ti tingbi laa. Mbi za ni ape. Tongana titene mbi arrêter, mbi arrêter. Semaine prochaine, mbi yeke attaquer encore affaire ti wâ ti dada, projet ti wâ ti dada, so ayeke compteur prépayé, alondo aye ti Afrique du Sud. Adossier, dossier, dossier. Lo wani lo leke tere ti lo na ayoro ti tension ti lo kue. Lo leke tere ti lo. Il faut ayoro ni adu nduru. Parce que ti so ni so, a-Centrafricain ayeke ma ande so, ayeke grave. Pour l'instant mbi za document pe. Mais mbi gue gi d'abord na tënë, et puis après adocument e suivre. Parce que adoit ti changer. Centrafrique adoit ti changer. Et puis ambeni azo ayeke daa so, même apika laa. So mbi duti so mbi habitué na ye tout. Nyen laa, nyen laa daa ala zonga tere ti mbi ape, si ala adoit zonga na fini. Nyen laa teti, nyen laa ala tene ape si ala tene na fini. Est-ce que laa kue ala baa tana? Ya wara lo. Mbi yeke tana ti ala. E na ala yeke gue. Ala ya ala multiplier azo, mbi yeke gue na ala oko na oko. Enerca adoit ti changer. E peut changer. A-ita ti mbi, mbi mu na ala singila, ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala. Mbi tene na ala na lango ti lundi, na lakui lundi 18 heures heure ti France, 19 heures heure ti Gabon, e yeke na kuta émission na ndö ti Kerembe Situde na a-Centrafricain ti Gabon. Ye ayeke ka mingi, il faut ala gi ti ma ni, ala gi ti hinga ni. Ayeke grave. Ni na ala singila, ala ngba nzoni. Ayeke fade oko ti ala Rodrigue Joseph Prudence Maïté, singila.